ǂAmte ka ka ʘXoma ka ke Luke. Chapter 1, 1 i a kabe 4. Thane ka thaka. Theophilus ke ke khanse ke ma kom nga. Tu ku kari ku wan ja ku kom tha ken na kore ken tam ki si ken. Nga bi ka ka kobe ka chite. Ku tu ku ba chen ku ate ku. Ka thane ku ka au kan ka gang kna Jesu. Ka na te ku ka e ka gang kanya. N sing n, n ka kai. N ka nga la ken ka kom sa. Ka ken ka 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 nga. Ka thane ka ka ba kore ha ka. Ka si ka ka ba chua chua ka. N ma kom nga ken tha ken ka tang ka chi ken. An ka kho ka chi ka thane ka kari ka ke Jesu. Nenti a sing dom ti ka ki se kanya. 5 i a kabe 25. Dom sa ke Johane ka ang sa. Ka na te kama Herode e ka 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 ho ha ki Judea. Peresiti kha ke ka ba ka kai ka ke Zakaria. E ka ke Abija ki kai. E ka ta kai kha a. Ka han ke Arone e kham. Arone e ka ka peresiti ka kha ka. E kang ka han ke Elizabeth. Tu khau ka ngum ka sa u ka kai ka ngam tam sa. U ka ma ngwa ki kum ku ka ngam tam tui. U ka ta ngam tam ta. N ka ku tu ku ka ki habi ku. U ka ka ke ka Elizabeth e ka kha ba ngau ka ni. Ku ka ngum ka sa u ka khon ta tui. N ka tui che khai. Zakaria e kore ka dan peresiti kanya. Ka ngam tam sa e ki kai. Ke ke koma se peresiti kai u kwa ke ki. Kante e ur ki tempele ngam tam ki. Choi i ba ngana ja. Tu ka kari sa u ka ngam ti. Ba thobe ki che ke ka ba ngana ja ta ki. Ne ka nga ka ngam tam ki engele ke e. E hong ka si ku ba ngana ja ta ka ke ka kha. Zakaria e e ka ba nge e kai tu a kura sa kha. Angele e tana tu e e e ti. Zakaria a kha kura a ka thobe sa a ka ta. A ka ta ka Elizabeth e e nge ka a ka ta a ka ka ye nga. An kai ke ke Johane. An da a tam gai ka tam ka ta a ka kha. U tu ku kari ku un da a ku ta ki ka ang sa. En kore ke ta khai ka ngam tam sa. E sin khwa kai khwe. Ngu da ka ka sa ka ka khwa ka. En la ka ngam tam ka khwa ke kai ngam sa. En si kam ki Israel tu tu ku kari ku ka kai ka ngam tam u ta ya. En ha ke sa ke Elijah ka khwa tu i khwa. En si kam ka si kha a ku tu kani. Tu ku khwa ba ta a ku. En si kam ku ki dau tu ku kaung ku ku kain ku ti. En si ka ba tang ku tu ngu te ta khai. Zakaria e ka sa angel e e ti. N hau dom ti ka thene khang kore ka ta. N ka khong ti. N ka ta kai khong ti. Angele e se ti e ti. N na Gabriel. N khong ka ngam tam sa. N ka gang ti ka a. Ka ǂamte ka ka ʘxoma ka. N tha ki ma nga la ka ken. N si kore ken tam ki che ki kain ki. An ka khwa ba dom ken ten sa. A tsom an ngwa. An khwa nga ta na sa. An ke e ya khwa kwe ka nga. An ka thene ka ba kore ka ta ke. Che ka bi tu ka ngwa ti ngu nge Zakaria ti. Ung hai ku ta ka tolo sa Zakaria ka ya ki tempele choi. E ka ba ngala e khori ke ta na tu u u te. Ung na ngwe ti be e ya ngan tha ken khwa ke ngole ten ken ki tempele choi. E e ba khala ku. En ka u chu e e a khwa ba ta na. E ka ana te ke ba kore nga ngam tam ta ka. An ka ba a ti e sa ke ka si. N ka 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 nya na te khama a. E ka ta ka Elizabeth e e au. E cha ke tam ku khana te ku ka ku kong ka ku. E e ti. Ngam tam an kore king. E ka an ka tau ta ku tu. E ka ba ngun ki tau. 26 i a kabe 38. Dom sa ke Jesu ka ang sa. Khana te ku ka ku kong chaknga, eta chaknga, ngatam a kaje angel Gabriel ki Galilea cheng ngai, ke ba ka kai ka ki Nazaretha ke. E sa ka ta ang tui, ke ba ka kai ka ke Maria ka. Maria ki ka ka tua ti ngai Josefe ke kutu gabu. Josefe ta aka ke ai ga Dafite ka ka. Angele a se a ti, dom ko a a ka ngatam n, e ma kum ta ka. Ngatam a tui tung a a Maria e mhan ti ga. E mhai ke tam ka dom sa ti ka mangala ka te si. Angel se ti a khua khua Maria. An ngai gain kum si ngatam tui. Nga an au, an nge ka ta a ka tui. An ai ke kaun ke Jesu. En kor ke ta khai. En ka ai ka ke ka ta ta a ka ngatam tui. Ngatam ka chene kutu ku ka a ka. Ai ka ngatam en tua chu sa kau ka ka sa kanya ngai. Chu sa e a David te kanya. En kor ka ai ka Jacob te ngai kanya. Ka na te ka khua ba a ti ka. A ka kau ka ka sa an khua a ti. Maria e sa angel e ti. N hau kor kin tam, tang kin khua doma ta a ki. Angel a ko be ke i ti. Ngatam ka khua an si ka, ngatam an ne kutu ku ka a. A ti khua an kor ka ti sum. An a be ka ke khua ko be ta khai ke. Ta a choi kha a, en ka ai ka ka ngatam ke ka ka ta a ka. Nga Elizabeth he a ti kum, e en au ti. En a be ka ta a ka ke ye ke ka khon ta. E ke ba ka ai ka ka ta kai ka khua ba ku ka ke. En a bu khana te, ku ka ku kong ka, wa, e ta ka ngen, wa, ku. Ngatam ka ka, ta kan khua ba ta ka. Maria e ti, nga ngatam ka ka. N kor kin tam ngen nga ba ka. Angel e ngen te. 39 i a ka be 45. Maria e ba ko be Elizabeth he. Ka na te kama Maria e si kwe ke ngo le koma te ani te ye ke Juda te ngai. E uru ke Zakaria te ngai. E e si dom ke Elizabeth he. Elizabeth he e e ka ba tai dom Maria te. Ka e kholo ke choi. Elizabeth he e ngola ka ngatam ka khua te. E ta na ke tang ka ne ka e ti. Ngatam an tui gain kum na ka si tang ku ka ang. E ka kan ang ke. N hau kor kin tam kin, ki khau n te ta khai kai yan si kin. A tui si dom ka tang an ka ba gao kin nya te. Ka e da i khoro kin choi. Am han ti ki gain kum, ba an dom tu kin ta ka ngatam ko be ka ki ta kin. N kor kin tam ka. 46 i a ka be 56. Maria ki kwe. Maria e ti. N ka khua a si dam ka ngatam. N ka khua a gai ka tam ka ngatam ka ba ngau kin ka. Tang ka a nga ka ka. Ka a kutu a te ka. Nga ngi ti kuma te ku ka ung ai kin ke e ke ki gain kum ke. Ngatam ka abi kwa ku ka a ka. An kolo ka thene khama kin. A tang khua ku bu tu ka kha kaya ku ku ka. A ka tai tau sa an khua ba a ti ku tu ku ba tu e ku. Ku kuma te ku ka a. An kor ka thene khama ki ka ka. A khala ku tu ku thene ban habu ta nu ka kha ku a. Un si kai ki ka ka khama te ki ku ka kha sa u ta ya. I si gam ku tu ku ngo u ta ku. Ki dam ma kai ku. En si kang ku ka thene ka kum ka. Tu ku tu e ki ku en ma kru wa khua ton tha khan ki. En si hui ki Israel e ka ka ki. En khua ba ku. En tai tau ngai Abraham. Tu e tu kuma te ka khua a ti sa. Ngai be ka ta na tu i a tu te. Maria e ka chu tu e Elizabeth he ku khana te tai. I kam sa ke ke ngai. 57 iya kabe 66. Ansa Johan ni tanya. Elizabeth ti che i si ke ba nge fa ta ki. E nga ta ha ka. E ta nga te tu e manya te. En ka tai ta khai. E mhan ti tai ta u nge te. U da ku tan tu e e. Ana te ka ka ku kong ka tu a ka na kai a ka ba a ti. U si ka ba si nga o se ka. U ba nsu ku kai ke ke a tau Zakaria. E kai ta na tu u u i gui ke ka e ti. Nkwa ka u ni. En ka kai ka ke Johan ni. U se ti an ka ki kum ki ba ka kai ka ke kon ka be e ki. U khala ke a u ka ba nsu do be Zakaria e ba nse ka e ba ka kai ka te. E ngan tha ken ma hwa ken. E hwa ti e taun ke Johane. U khri ku ku ka. Ka jong sa e tue se tu e ngan ai ga le. E ta na e kwa ka nga ta. Au sa ai kai tu ku ku ka ku cha chi ku to na te ku. Theni ku ka a ka ka nga la ka ke ngo le ke e ke ki Judea ke e ke ke ku ko ma te ke. Tu ku ka ku ka ba ta theni kha a ku. U ha ma ku a u ti. E ka ke ya ke ka ke ha o ni ke. Tau ke ta khai ka a chi tu e. 67 iya kabe 80. Zakaria e ta na ka nga tam ka kam te. Zakaria e a e rang la ka nga tam ka khwa. Nga tam ka khwa ai twa ta nge e ti. Ai kha nga tam Israel tanya a a ka kwa ka. Ka nga tu tu. E rang te ngu ten te u ka ngan ka. En zin khong ni si ke ta ke ka kwa ke ke ba ngang ki si ke. Ke Dafite a ta kang ke ngai. Nga ma nga tam a ka ta na ku kur te kau ka porofiti te kom sa ka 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 kwang ka chi ka. A ma nga bi si ku ku ta kha ba te tu u ku ba kwe ki si ku. A ba tai tau ngi a tu kha bu. A ba an ka tam te ka ka dom ka chi ka. Ka ka kwa ka ka khwa ba a ti ka. Tam te ka ka ba ka ko be ka ta ka ki si a Abraham. Nga tam a ba an sin tha ka ka ba ju hen ka du sa. I ti bang ko le ngi. Ten te ai nga bi si ki si ka kha ba te ka ma chwa te. Ten te i si ko le nga i si a khwa ba ko. Ana te ku ka a. I si ka ngwa ka nya. I sin ku tu ku ba kan te thoye ku. I si sin ko le ke ka ye ka sa. A a ka an ka kai ka ka nga tam ka porofiti. Nga tam ka ne ku tu ku ka a ka nya. An ha ke ta khai sa a, an ba ngang ke tu dau te. An tui en ngai tu tu. An ko be ku hau ba ka ngang ka te, ka nga tam ka ba tua tam ngu tu ha bu te te. An ke ba ka la ke en ning an ta si. En ka ba ngai. Ki tang ka nga tam a tai tau ngai te. An e ka nga ku tu ku an ke ke dhom ku tu i som a ke ku. E ba kha ke nga ma te dau ki ko la ke ki. Ki ka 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 o sa ki. Ka e ka dam e tai tam ki kwa khwa ke. E ke ye ngo le ang e khwa khwa ka nga ku tu ku ka Israel tu yu. Luke chapter 2, 1 iya kabe 20. Jesu ka angsa. Kiche khabi ai kha kha Kaisaro Augustus e ka ar um. Kente tu ku ka ang ku ke ye ngo le sa ang ku u ka khwa ka. Nka kiche ki ha ki. Ku tu u ka ba ka khwa ka ta ki. U ka ka khwa ka kiche ke Kurnia ka ka gaoga ki Siria ke ngo le ta ki. Ta e ta e ka sa ke kai tu te ngo le kente e sa ya ka khwa ka. E Josefa e ka ala ke te ngai ke ba ka kai ka ti Nasaretha ke ke ngo le Galilea te. Ya nga ki Judea te ngo le ke Dafite te ngai ke ba ka kai ka ti Bethlehem ke. En ki ai tu i kum Dafite te. Isa ka khwa ka e Maria, ta kai ka ka ma ke ngai Josefa ka. Maria khwa ka ngau. U kaci Bethlehem, e kan anade a ang wadi a ke ba ku ta ka. E nge ka ke ha ke ta a ka ce ye. E dhom ke ku la te. E si kan ke ka si ku ba khua ka nga ku te ane ta ka. Tang ka si ka ka ke ngai. Tu ku ba kuen ku tu a angele. Kiche khabi tu ku ba kuen ku u ka ce ye ngo le Bethlehem ce ye. U ka ngai ba kuen ku ka ma te. Ta khai ke ne ke ka angele ai ka nga ku. Kha sa ta khai ka nya ai ngai ku to na te. U u ru ka to na sa kha. Angele e sau ti. U khua to na. N ko be ku ka tam te ka kai ka. Kam han ti si gai ku tu ku ka a ka. Ngai ti ke Dafite ke ngai. Yang kwe ta ngu. Ke nga bu ku cha bu te ke. Ke ke ta khai ke. Keresete ka nga tam ka ti man ga ke. Ku tu ka nga ngai ku ku ru te ku ta ri ku. N ka tam te an kha ke ka ngu. U ngan ke ka ka ma ya ka dhom ka ci ku la te. Na ka si ku ba khua ka nga ku te ane ta ka. Ka ku ga ta angele te ku ta ri ta ri ku. Ku ngan ti nga ri ku. U ka nǀa tu nǀa angele. U ba kwa ka nǃa tam u ti. Nǃa tam an ci tu a ka ba sa ka chene ka. Ku tu ku ka a ka nǃa tam a ba ǃai ka tam ta ku ke nǃole sa ku. Nǃa tam an khau ku a ka nga nya ci ka. Angele te u ka ba nǃan tu u sa ki nǃari. Tu ku ba ǃen ku u sau ǃa ha. U ti, i a sa ki Bethlehem. Ta kha ya si ǀoma ki kin tha. I sa ya nǀan tha ken na kore ken tam ken. U jon sa, u sa nǃane ke Maria tu e Josefe. E ǃaǃa ma ya tu ci ka si ku ba khua ka nga ku te ane ta ka. U ka ba nǀe u si ǀoma ǀoma ku tu. Ka kam te ku ka ba ka ǃobe ka ta ka ke ǃa khai. Tu ku ka an ku ba tan ku u ǃhori ka thene ku tu ku ba ǃen ku ba ǃobe ku ta ka. Maria e ngam ka ǃam te kha ma a ku ka. E ba ǃen sa ke ǃen. Tu ku ba ǃen ku u en sa. U si gam ka ǃa ta. U kwa ka ka thene ku ka a ku ǃa ta ka. A thene ku nǀa ci ka. Nga bu ǃa ka ǃobe ka ci te ka angele. 21 i ya ka be 40. Jesu a si nǁo ka ki tempele. ǁAna te ka ku ǃong ǃa tu e ta ǃa ngi ǃan ka ka ba nǀwati ki tshe ke ǃa e ka si nǁo ka ta ki. Josefe e Maria u ǃai ke taun ke Jesu. Ngama angele ǃa ǃai ke te. Ya ǃhoǃwe ka nǃa ke ǃa ǃan. Ka na te ǃai ka sa ǃa nya a ka ba nǀwati. Nga be Moshe ci nǃom. U e be sa ke Jerusalem. U sa ba ǀwe nǀe ta ǃhai. Ci nǃom inti. U ǃha ma ta aǃwa tun a ta aǃwa. Kan ǃa ka nǀe ta ǃhai. U ma ku jaun te ngom nga nga ta. Nku da ka ku jaun te ani ngom. Ki che khabi ta aǃha ǃa ci Jerusalem. E ǀaun ke Simeon. Ta akha a ǃan ǃai. Ka ǀwa tam nǀa nǃwa tam te ki se. E hun ci nǀi che ka nǃwa tam a ǃale Israele ke ǀun habu te ta ki. Nǃwa tam ta ǃha ka a ki habi ka. A cin e e ka. Nǃwa tam ta ǃha a ǃa ka nǃa ke. Cinte a nǃha ci cin a. A ǃha ǃwe nǁe Krisiti. Ke ta ǃhai ke ba ga ke. Nǃwa tam ta ǃha a ǃhai sa ki tempele. E ǃai tu u a be ǃa si Jesu, u ǀa ba kole nǀe ke ǃoma se ǁau ce. Simeon e ǁabe ke ǃa te. E kwa ka nǃwa tam e ti. Nti ta ǃhai. N ke ta ke ba kole nǀa ke. N sin n ka nga nya ci ka. Nga ba ǃobe ke ci te. ǀAun ki nǃwa te an ǀe ǃa ka da ci ke e ǀa ba ǀwa nǃwa nǀi si. Ga kha a, a ka nǃon ka ci, ku tu ku ka a sene nǃun sa cuyu. ǃA khen ka ǃa sa, ka ba ǃa nǀa nǃun sa cutu. Ka nǃwa kha a cutu Israele cuyu ung ka kwa ka. E a tun e ǃai u ba ǃhori, ka thene ka ba ka nǃala ka ka ke ǃa. Simeon e cui gain kum nǀu. E se Jesu ǃai Maria e ti. Nǀa nǃa tam an ǃan ci. Cinte tu ku ǃari ku ung ǃai ki ǃa ke ka ba ante. U tu ku ǃari ku ung kha ta ke Israele. Eng kole ka ǁha sa ku tu nǀi ni ka ka. ǃO ang ba ta kua. E a a. Cinte tu ku ǃari ku u ǀu anate a si nǃa ka. Porofiti ǃha Ana Phanuel ǃa ǃa ta ǃe ǃa. E ba ǃai ke Asara ki ǃho. E ǃain ǃhun ci. E ǃan ka ba tsha ka. E ǃan tshu a ta a ku kuru te ku ka ku ǃon ǃa. Tun e ta ǃan ǃan ǃom ku. E ǀa ta a ǃa ta ka. Henti e a bu kuru te ku 84 ku. Ya ǃha ba henti ki tempele. E ba ǀa ke tam ka asa. E ǃhobe ka nǃwa tam. Simeon e ka ba tana e Josefe tu e Maria. Ana e si ku. E ǃam i ya kwa ka nǃwa tam. E tana ka nǃwa tam. U tu ku ka ku a ci nǀi che. Ki si ci ki ku. U nǃa ki che ka nǃwa tam a cin ke Jerusalem a ǀu habu te. Josefe e Maria, ung ka kole ka thene ku ka a, ki um ta ǃhai ci. Ung kam sa ki Galilee ki Nazareth, ngai u ce ye. Ca e gam. Ngwa tam a cui cwa nge. E e kang. Ngwa tam a khau ke. 41 e kabe 52. Ta a kwa Jesu e ci tempele. Kuri tu i kuri e kai tu u ka ku sa ki Jerusalem. Ki che khabi ke ba ka kai ka hene ya cua sa ke. U ka ma gai ku ta u tu Israel cuyu ku ku ka. U ghale ka asa kha. Jesu e cuyu kuri tu ku ka ku kong e ta ka nga ngom ku. E hene sa u u ke Jerusalem nga bu ce koma se. U ka ba cua ta anate u ka chen. Ta a kwa Jesu e kau ke Jerusalem. E kai tu wa khua gom. U sa wa e bi ing ki ke e ci ki dau chwe. Tu u ke gom a ku e cuyu. U sa ke kan ke khabe e. U kane ke ke kaha ke ku ba ci tu a a ka. U ka khua ba nge u kam sa ki Jerusalem. Wa cun ci ba kane khai. Ana te klang a ka ba cua. U ka nga ne ke ki tempele. E ya pha chu ka ka kha ma te kau. E tau i kam hai tu ka kam te. Tu ku ka ang ku ba tai ku u kam khori ke ku ana te. Tu e hau ke ba ga ba ku te. E kai tu u ka ba nge u man ti ba khori. E kai se ti: Ng ca ta a kwa, a hau kole ngi si ti? Nga a a tu ng i si yang kane kha ki si a ca ka sa. E sau ti wa ba kane kha nga te. U u wa khua gom ng ka ng king chen a ce ngai te. U khua ba nga ng kin tha ke ba ngala ka tu u u kin. E kwa tu u u kin Nazareth. E tau. E kai kom ka thini ku ka kha a ke en. Jesu en gam ci. Tu i kang. Tu e khan se ka ngwa tam tu u tu. Luke chapter 3, 1 ia kabe 20. Johane ma kru tu ka ngwa tam kanya a ka asi ke Zakaria ka ka ta a ka ke ba ka kai ka ke Johane. Tiberius Kaisar e kang ka khao ka kha. Kukuru te ku ka ku kong ka te kai. Pontius Pilato e kang ka khao kha ka ki Judia. Herod e kang ka khao kha ka ki Galilia. E kang ke ka kai ka chi ke Filipo ke. E kang ka khao kha ka ki Ituria e Trakhonitis te ngole. E Lusanias e kang ka khao kha ka ki Abelinos. Anas tu e Kaiafas, u kang ka ba Peresiti te khama. Ta ngwa tam tanya, a kang ka ba si ke Johane ke ngole kau. E sa ke Jordan te ngau ngam chwe ngole ku ka achi. E kobe kutu e ti, u tsin tu a, tsin te ngwa tam a chwa tam ngu tu habu te. U ka si kru ka, ngam ka tam te ka ka khwa ka chi, ka ke porofiti Isaiah e ka ti. Ma ta e ta ngum ka ba kai ka ke ngole kang ka a ti. U kang ke ta khai chi dau. Ka ku dau te nge, u na jom. Ngole e ka hene a kala. Dau ki kam ka kam ka chu ki. Si ka ki, dau te ku ku koma te ku. Kole ku ka kang. Tu ku ka u nga ngwa tam ka nga bu ku tu habu te ka. Tu ku klari klari ku ung ka ba si, tsin te Johane e gom ga bu ki kha chwe e sau ti. U usis a ka tu ta bu ku, e he ke ya si goma ku, ku koa ngwa tam ka kanya ka si ti ka. U koro ken tha ku tu ba kolo ka ken, u ka ba tsin tu a. U thwa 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 u ngala ku ta u ti, isi ti isi a Abraham. Ma kobe ku, ngwa tam a, a bi a, a ka ba sa nge Abraham, ka ne tu a ngon. Tau ang kai ka ta i ngayeng bisi. Ngayeng tu i ngayeng ki thwa ba kana asa ka kom ka ki. Ima ka ta kala. Ima ka gam ulu ka a. Tu ku klari klari ku um ba hai ke u ti. Ng ku da kha u ni isin kole ka tesi? E sau ti ke ama sa asa ngom ke. E tuan nge khai ke a ka ke. E ke ama asa ke e khau an. U tu ku ba kom ki mari nga khau ka ka sa ku. U si ke tsin te u ka si kru ka. U ba hai ke u ti. A ba hoi ki si isi si kole ka tesi. E sau ti e ti u tlan habi mari ka khau ka ka sa ka ba nsa ki. U thwa ka ku tu. U thwa habi mari ngu ta. Tu ku ha tsin nga ngwa ku. U ba hai ke u ti. Isi si kole ka tesi. E sau ti thwa habi mari ki ngwa. Thwa ta nang e ta u ti. An ki habi. Yang thwa ki habi. U ka ba nse ngi mari ke te. U dai ku ta ku ka tsin sa. Ki che khabi tu ku ka a u ba hai ku ta ku a. U ba ti ke Johane si kole ke Kriste te. Tsin te ngwa tam a ka an ti mang de Kriste te. Johane e sau tu ku ka a e ti. N a ba si kru ki kha. Ta khayan si ke tsin i kwa ki ba hoi kin tsi ki. En si kru ku ka ngwa tam ta tuan a a. E khabe n thwa kan kin gale tsi ang ta kan te. Ta khai e a bi dam ke ka ma thwa te ke ba thobo ka kui om ta ka. E kan ka kui om ke ngai. E a to ma te ka a ka thwa ba om ka. Ka kam te ka tari ka ka kha. E kube ku tu ka kam te ka ngwa tam a ma nsi ka ku u. E ba kube ku tu ka kam te ka ka ma ka. Ki che khabi Johane e ka khan ke Herod ke ka khau kha ka ke. Herod e tsin e khan ke ba ka kai ka ke Filipo. Herod e ka ma ta ke Filipo tanya. Ke ba ka kai ka ke Herodias ka. Johane e khan ke ka ga kha a. Tu a thene ka kha ka ku ka a. Ke kole ka tsi ka ka thonya ka. E si nganya thene ka ka thonya ka. E ulu Johane ke ngai kutu ku ba ka kau ku u ba ka ga u ta ke. 21 i kabe 22. Toro sa Jesu kanya. Tu ku ka a u ka ba si kru ka. E Jesu e ka ka si kru ka. E khobe ngari i kata. Tuha matam kanya a gari kwa si ke ya ti. E tuha se ku jaang te ye. Matam ang a nti ngari si ati. A kin ka kata a ka kin khang ka. Nang enda a kin tam nga. 23 e kabe 38. Koma te Jesu tuyu. Jesu ke ka akasa e kang ka ba tshwa tshwa e kang abu kuru te ku 30 ku. U kang ma nti te Josefe ka kata a ka na. Josefe ka kata a ka ke Heli. Heli ka kata a ka ke Mathate. Mathate ka kata a ka ke Lifi. Lifi ka kata a ka ke Miliki. Miliki ka kata a ka ke Janai. Janai ka kata a ka ke Josefe. Josefe ka kata a ka ke Mathathias. Mathathias ka kata a ka ke Amos. Amos ka kata a ka ke Nahum. Nahum ka kata a ka ke Esli. Esli ka kata a ka ke Nagai. Nagai ka kata a ka ke Mathe. Mathe ka kata a ka ke Mathathias. Mathathias ka kata a ka ke Semenie. Semenie ka kata a ka ke Josik. Josik ka kata a ka ke Joda. Joda ka kata a ka ke Joanan. Joanan ka kata a ka ke Resa. Resa ka kata a ka ke Zerubabel. Zerubabel ka kata a ka ke Shealtiel. Shealtiel ka kata a ka ke Neri. Neri ka kata a ka ke Melki. Melki ka kata a ka ke Adi. Adi ka kata a ka ke Kosam. Kosam ka kata a ka ke Elmadam. Elmadam ka kata a ka ke Eri. Eri ka kata a ka ke Joshua. Joshua ka kata a ka ke Eliezer. Eliezer ka kata a ka ke Jorim. Jorim ka kata a ka ke Mathate. Mathate ka kata a ka ke Lifi. Lifi ka kata a ka ke Simeon. Simeon ka kata a ka ke Juda. Juda ka kata a ka ke Joseph. Joseph ka kata a ka ke Jonam. Jonam ka kata a ka ke Eliakim. Eliakim ka kata a ka ke Milia. Milia ka kata a ka ke Mina. Mina ka kata a ka ke Mathata. Mathata ka kata a ka ke Nathan. Nathan ka kata a ka ke David. David ka kata a ka ke Jesi. Jesi ka kata a ka ke Obed. Obed ka kata a ka ke Boaz. Boaz ka kata a ka ke Salmon. Salmon ka kata a ka ke Nason. Nason ka kata a ka ke Aminadab. Aminadab ka kata a ka ke Ram. Ram ka kata a ka ke Hezron. Hezron ka kata a ka ke Perez. Perez ka kata a ka ke Juda. Juda ka kata a ka ke Jakob. Jakob ka kata a ka ke Isak. Isak ka kata a ka ke Abraham. Abraham ka kata a ka ke Tera. Tera ka kata a ka ke Nahur. Nahur ka kata a ka ke Seruga. Seruga ka kata a ka ke Reu. Reu ka kata a ka ke Peleg. Peleg ka kata a ka ke Eber. Eber ka kata a ka ke Sela. Sela ka kata a ka ke Kainana. Kainana ka kata a ka ke Arafakada. Arafakada ka kata a ka ke Shem. Shem ka kata a ka ke Noa. Noa ka kata a ka ke Lamek. Lamek ka kata a ka ke Methusela. Methusela ka kata a ka ke Enok. Enok ka kata a ka ke Jared. Jared ka kata a ka ke Mahalalel. Mahalalel ka kata a ka ke Kenan. Kenan ka kata a ka ke Enos. Enos ka kata a ka ke Sethe. Sethe ka kata a ka ke Adam. Adam ka kata a ka ka Qota. Luke chapter 4, 1 ia kabe 13. Jesu chai hingkasa. Jesu e kom chi ka kma tam ka kma ka aki habika. E kamsa ki Jordan. Kma akasi nga ke ke ngole kau. Diabolo e ka hingke ka theneka ka khonyaka ka ana te ka 40 ka. E kha an tha khang ka ana te khama. E ka ati khang dam ki toe. Diabolo e seti, ang ka ka kma tam ka chata apa. Kobe ke ngole e kabiti chi ka asa. Jesu e seti, ng ka khua ka chi, ta kha ba ngua ka asa kma a. Diabolo e gari kwatu e e, e saka John saba kha ka, kau kha ka sa te ku ka angole kanya. E seti ng tui kwa ku ka anga, kau kha ka sa te ku ka a chi, tu a kabasa. A ka ang chi ng. Ng sin chua ng kin khan ke. Ng chua a ka ba kom chu ng. Ng ku ka a a chin na. Jesu e seti, ng ka khua ka chi, ang a kom chu, nga ai kha kau kha a chanya, ang a kole ngi twe e. E kabe sa ke Jerusalem. E kabe ke ngai hung chwe tempeli chi, e seti, ang ka ka kma tam ka chata apa. Kai kma tam ki a, ng ka khua ka chi. Eng kobe ke ta angele te asaya kangka. Ang ni gui ka ka kate. Tente a kha John ke ngole ka ngo. Jesu e seti, a kha ja ka ai kha kau kha a chanya. Diabolo e ka ba kma ti. Dau ka habe sa ku ka a. E ng ke e ka ni ke ki che khai. Ke si dau ka habe ta ki. 14 ia kabe 30. Jesu e ka ka ni ka chi ki Nasaretha. Jesu e kamsa ki Galilea ki a kma chi. Kamte ke tau a ka ta ke ngole ku ka a kona te. E ba kho kutu ke ngai toru sa te. E ka kwa ka kutu ku ka a. E ka si ki Nasaretha ka si ke gam chi ta ka. E ulu ke ngai toru sa te ke an sabata te. Ngai be koma chi te. E hung chin te e kwa ka kma tam ka khanya. U kwa porofiti Isaiah ka khanya nge. E ka ba khala ka khanya. E ka ni ka si ka ka khua ka chi ka iti. Ta khai ka khua a chi in in. E ng kwa ken chin te ng kobe kutu. Ku ka a ku. Ka tam te ka kai ka. E gin chi chin te ng si chom ku ku a jele chi ku. Ng kobe kutu ku ka kau chi ku. Ng ba kobe kuti bu ka in ta. Ng kobe ku ku khua ba ken ku. Bu ken ku a te. Ng kobe kutu ku ba ka khala ka ku. Ng ti u ka au sa. Ng kobe kutu ku ka a e ti. Kuri yan si ke ke ta khai. Ng kha ke ke khan se ng si. Eng kaba gu sa khanya, eng tua khanya nga ka, e chu. Tuku ka a u kha ku kua te ke ngai tori sa teye. En chua chua e sau ti e ti. Nti nwa tam ang kole ka theni ka khwa ka chi ka ka khanya. A kole ka ta ngaba ba ta a te. Tuku ka u klam ngala ke kau. U khuri ka klam te ka kain ka, ka ba kwa ke twe se ka. U u ti. Nkhwa ke Josefe pa ta ta a pa na. E sau ti ki se u nkobe ken. Ngum i si tom ki tam. I sin ta ka theni ku ka a, ka kole ka chi ka ke Kaparanaumi. A kole ka theni chi, e ke khang ka chi ngole. Jesu enti, nkobe ku ki se. Porofiti a khwa ka dom ka chi ke ke ngai. Nku da ka kua. Mang kobe ku ki se. Nga te ka tari ka a ka chi ki Israele ki che Elija chi. Ka chi che khabi ngari i ka ka gu sa chi kukuru te tai. Tung u khana te ku ka ku kong tra. E ta tra ngi a. Asa ka a ke ngole ku ka a. Dam ka a ka bu tu chi. Nga tam a ka khwa de Elija ke ta Israele tu tu te ye. Nku da ka si kua ka chi Zirepa, ka ke ngole Sidoni te ye. Tuku tari ku ku chi Israele ku, u ka ka chwa ka kaisa, ka manguri se ta toma ka, ki porofiti Elisha chi che. Ta ka ke ka ba ka thai ka ke, nku da ke Naamani Syria te ngole ta ta a. Ung ka ba ta thene kha, tuku ka a ku te ye ngai tori sa te ye ku, um han ti ku kansa. U hwa tsin u tam ke, ki an ti ale ke ngai. U tai u abe sa ki kom, si ku tsin nga, ku tha tsi te, tsin te u a gam se. Nku da ka u ni e ala ku e ala sa. 31 i a ka be 37. Ta ke ka chi a kua ka khui si ka. Jesu e ka si ke Kaparanaumi, Galilea te ngai. E si khoku ke an Sabata te ye. U khuri ke ta khosa. Tang ke ta tam te an abi kwa. Ta a ka abi kwa ka. A te ye ngai tori sa te ye. E ai ke nkha. E ti he, a ba chen kha te si ki si. A a Jesu Nasaretha ta ya. A a ta ba nguri si si. N do ba ka ke e. Nga tam Kriste ta ya ke nti ngari si ke. Jesu e khan ke e ti kola ala ke. A e ka ba ka ye e tam ke ku au. E ala ke. E khwa si ta ke ki ta u. Khuri sa a kai ku tu ku ku ka a. U sau ka kha u ti. A ta ka te si ta nya. Ki kwa e kobe ka kwa ka ka khanya ka. A kwa. An ang ka kwa te. Dom sa ke kau. A ka dom ka si tu a si ke ngole ke e. 38 i ka be 44. Jesu e si chom ku tu ku tari ku. E nte ngai tori sa te ye. E ulu ke Simoni te ngai. Simoni ta ta ka kai, a ka a kai a man ti ka kai. U ngai ti ki wi. E a ka, e khan ka kaisa. Kaisa a ala ke. E chong ka ba kolo ngi. Ang e ka ba kwa. Tu ku tsin u tu. Ku ba ka kanya ku. Ka kaisa tu a kaisa u a bu sa ke Jesu. E ka ba khwe tra te ke ta tu e ta e si chom ku. A a te a a ang kwa ku tu ku tari ku. Ang ai a ti a tam ka ta ta a ka. E khan ka. E khwa nta a tam tang ka a dom ta ba ke Kriste. Ang e ka ba ala Jesu e sa ke ngole ang. Tu ku tari ku u ba ken khai. U sa ya ngani ke. Usa baja ku kai e te, cen te e phasa ntu. E sau ti, n qaung kin qobe kutu, utu kuba ci nqa qaha ku. Ka cam te ka qain ka, ka qama tam khau ha ka sa ca nya. Cau kin n qa ka ga ci cen te n qole ka ga khama. N qa si goma goma kutu ke nqai core sa ceye ke nqole ku ka a Judea cutu ceye. Luke chapter 5, 1 iya kabe 11. Jesu e qai kutu kuba ka qho ka e cuyu. Ke qang qhai Jesu e qa hung ki Gennesaret tha ki ngau chwe. Tu ku qari ku u ka nqa nqa ke, u ta nga tam ca ca. Jesu e nqa mikoro te ngum ka si ki qha ba qho ta ka. Tu ku ba ka bi tha pi te ku, u ngan ta u ba thuru tu nqa te. E ru ka mokoro nga Simon canya. E ngai ke chukam ke ngole ka isa ka mokoro chwe te. E chu ci ka mokoro chwe e qho kutu. En ka ba qanta tana sa e se Simon e ti. Usa u ka mikoro te, ki qha qhan qari te. U kai ku qau a te, u ka bi tha bi te. Simon e qa chele e ti, ta khai i siang can can ke nqa e ku ka. I siang qhwa chon tha qhan. Ngu da ka oni. N qai ki qau ncwa te ka ka. U ka ba koro u qom ka qari sa tha bi te ca nya. U chu ncwa te u jhele ka. U qai ku ka ha ngan sa u ca nya. Ku ca nya mokoro qha chwe ku. Cen te u qa hui ku. U u si. U na mikoro te ngum. A cam chwa chwa ka ga u ki kha te. Simon Peter e ka ba nqa thene kha a. E qai tu ke Jesu qhola nqa e ti, ngan ten ta qhai. N ke ta ke ba qhan ke. Qhori sa a ba tswe. Tu u tu ku ka a ke citu a a ku. Caung ka qau sa tha bi te ca nya. E Zebedee ca si qha ane. Ka ke Jakobe e Johane. U ka cwa ka qhori sa. Ku ka nqan sa Simon ca nya ku. Jesu e se Simon e ti, khwa khwa. Ke an khe an qa bu tu. Un si qhwa ka mikoro te ke nqole u an ta thene ku ka a. U ba ce ye qhon chwe. 12 iya kabe 16. Jesu e si qom ka ta a tom a. Jesu en ka tse ngai qhai. Ta a ka ngu ra ci ka qai sa. Ka ba ngori se ta tom a ka. E en ka ba nqe Jesu. E kai tu ke sa a qom. E choma ke e e ti, ta khai an bi qwa. An ka qan si. A sin si dhon. Jesu e ka ke ka e tswe e e ti. M ma qan sa chu a ka kai. Ka jon sa kai sa a qan te. E ngar qom nqe e e ti, a qho qobe ke ta khai. Sa a kha ka peresiti nqa tam. Om nqa nqa tam. Nqa com sa a ca nya. Nga be Moshe e qobe ki si ci te. Cen te a qha ngu tu ka nqa tam a si com ka ci te. Cam te ke kau a mhan ti ka ta a ku tu. Tu ku qari qari ku u gqa le cen te u ta e te. I qam si com ku qa qai sa. Jesu e nqa la ku tu ta qari sa. E e sa ye core ke ngole qau. 17 iya kabe 26. Jesu e ba si com ka ta a ka ba kai ka. Ka qa chwa te ba thari ka. Ki che khabi ke qan qhai e si kho. Farasi ti te tu u tu ku ba si kho ki qom ku. U qa u ba ta e. U nti nqa ku ka a Galilea ti tu e Judea ti e Jerusalem. Ta khai ti qwa in ti tu e e cen te e si com ku tu te. Si kha ka ha u u si qa ta ka ba kai ka ka qa chwa te ba thari ka. U qa be si ka kharo. U ba en su qa be sa ke nqai chwe te ke Jesu sa a. Cang ku u sin qhwa e le ke nqai chwe. Ku tu ka qari sa. U qa le ke nqai khon chwe. U qwa te nqai khon chwe. U qwe tu qe ke kharo e ca nya. U qha e be ke Jesu sa a. E ka ba nca chom sa u ca nya. E sau ti, taa, adung chabu te ung ka cwa ci nca. Tu ku ba si qho kutu ki qom Moshe ci yi ku. Tu qa Farasi ti. U u chwa chwa ku qana te u tana ku qa u ti, e ke ha a ke ke a ba gqonya nqwa tam. E ke ha a ke nna, ke sin si si cwe tam ncu tu ku habu te ke. Ngu da ga ngua tam ngua a. Jesu e nga ngua gu ana de. E sau ti, nkin ha a kin kina jong, n kaba di. Adung habu de wang ka tu ta nga. Na jong khong kho, n kaba di kaba sa. Chente u si jom, ta ke ka ka ta ka an ebi kwa, ke ngole chente e tue tam nu tu ku habu de. E se ta ke ba ka ai ke, ka kan chua te ba thari ka e e ti. Ma ko be ka. Kaba, ama kharo a kanya, isa ka ke ngai. Ka jong sa e kaba gu seni. I am tha ke a kan chu ta ken. I sa ke ke ngai. I si gam ka ngua tam. Khori sa a chu ku ka a. Tu u si gam ka ngua ta. U kom ka kau sa u ti. I sa nga thene ke ta si khwa gom ta ka ke an ke. 27 i ya ka be 32. Jesu e ngai ke Lifi. Thene kha a ang ka ba kori ka tam. E an ti ala. E nga ni ke ta ke ba kom ki mhari nga khao kha ka sa. Ke ba kan ai ka ke Lifi ke. E chu ka si ke ba kom ki mhari ta ka. Jesu e se ti kon kon choi. E kaba e ntu ku ka a. E tse e kon choi. Lifi e kwele ka ngama kha ngai ke ke ngai choi. Tu ku kari ku, ku ba kom ki mhari nga khao kha ka sa ku u chi. Tu u ka kha ku ba an tu u u ku. Farasiti tu, tu u tu, ku ba si kho ku tu ki kom ku, u gur ku a, ku tu ku ba ka kho ka ku, Jesu tu yu u ti. U sing hau a i ka, tu u tu ku ba kom ki mhari nga khao kha ka sa ku, tu u tu ku ba kan ku. Jesu e sau ti, tu ku abu ta ku u khwa ba khai ngom, ngu da ku tu ku ba ka kanya ku. Nkhwa ka ba kai ku tu ku kan ku. Nka ba kai ku tu ku ba kan ku. Chente u tsin ku a. 33 i ya ka be 39. Farasiti u hai ke Jesu ku ka a ku ta te ka a sa. U ba se u ti. Tu ku ba ka kho ka Johane tu yu. U ba ka a ku ta ka a sa ka kari sa. Ngu da ka kho be sa. Tu a Farasiti tu tu. A a tu yu ma a i kam ba ka. Jesu e sau ti e ti. Ki cha ta ka ba cha ka tu tu. U sin ka a ku ta ka a sa. Na khwa khau ni. Na te an si ta ka ba cha ka. An ka ala ku. Ki che kha bi un ka a ku ta ka a sa. E ba kho ku ka dhan wa kanya e e ti. Tan ka ke ba jhri khir kri. Chente e an ka sa a sa ka. En ka khau an. Sa a sa ka an ka jhele. Khir kri in khwan an ka sa a sa ka. Tan ka ke ba ngai khwin kri ka koma te ka khong ti ka. En ka khau ba an. Khwin kri in jhele ka koma te. Khwin in nga ni ki ka. Khwin kri in kai ka ba ka nga ka koma te kri. Tan ka ke ba kai khwin kai ke. E ba kin si kri. E e ti a ka an an ti. Luke chapter 6. 1 i ya ka be 5. Jesu ke ta khai Sabata chi. Ang khai Sabata chi Jesu e nga ki khala bale chi. Tu ku ba ka kho ka ku e chu yu. E ba nga be bale ngu. U ba ngu le ku ka ma chwa te. I ba e. Farasite kha a ngai. A te si kua ba kolo ka ka khwa au ka. Ka ka kolo ka ke an Sabata chi. Jesu e nga charu e sau ti e ti. U nkhwa kwa ke David te. E ka kolo ka te si te. Dam i ga cui cui, tu a si kha ke ka cui a a ka. E ga ulu ga kha tam ceng ngai, e khabe bale ke ga cua cui nga kha tam ke. E ba an tha ka preside te ba a ken. E kam kun tha nu tu ke cui tu a a ku. E sau ti, e ti, ta ke ka ka ta a ka, an ki Sabata ke ta khai. 6 i ya ka be 11. Ta ke be ka kha, ka kua cui ka ke. Ki Sabata khai, e kang ulu ka nguli sa ceng ngai. E khoku, ta a kha cui, a ma ka kha, ka kua cui ka. Tu ku ba si khoku tu ki kum Mose cui ku. Tu a Farasi te, u kue, i ti cen si kum ke kan Sabata cui. U ba kan ti ku si ha u cui ha bi nge. E jobu tu ana te. E sa ta ga ka kua cui ka e ti. Gang ku hong i kha hong. E si gang ku hong i kha hong. Jesu e sau ti, e ti. Mang hai ku ta e ga tau e kolo ken tha ken kai ken ke kan Sabata cui. Ki che khai e kolo ken tha ken thui si ken. E sin ang ke ta ka ngua che khai e ngoli sa. E ka bak chau ku ka a. E se ti ta ka a. E ti khana ka ka. E kau an. E ka chom i ko ba ka. U e ka nya. U si en su ka ha. Ken tha ku kolo ken ke Jesu. 12 iya kabe 16. Jesu e kua ka apostolo te. Ka ana de kama e kang ala sa ji kum i sa ba chobe. E kama choma ka atam ke ngre ku ka. I khobe e si gale ku tu ku ba ka kho ka ku e choyu. Kho u e kua ku ku ka ku kong ka de ngom tu e ta ka nga ngom ku. E ba kai ku ka apostolo te. Na ku ka. Simoni e choi chang ngai i ti be Peter. Andreas e kan. Jakobe tu e Johane. Filipo tu e Baratolomia. Mathayo tu e Thomas. Jakobe Alfis ka. E Simon ke ba ka kai ka ke Zelote ke. E Judas e Jakobe ka. E Judas Iskariote. Ken hui ku ku ba kai e Jesu ku. 17 iya kabe 19. Jesu e si kho i si chom ku tu ka kali sa. E gali kha tu u u. E kho ka kai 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 sa. E kai tu u tu ku ba ka kho ka ku e cu yu. Ku kali kali ku. Tu u tu ku anti Judea ku. Ku kali ku u kai tu e Jerusalem. E ngole Ture tu e Sidoni kai. Ki nga tu i ngau kai kai kha. I sa ba khon te. U si ka ba tai, u ka ba ka si chom ka ku ka kai sa. Tu u tu ku ba ka kone ka ku, ka kha ka khui si ka. U ka si chom ka, tu ku ka a, u kan za ku chwe te. Ki kang ki kwa i kang ala kwi ke e. E ba si chom ku ku ka a. 20 iya kabe 26. Tu ku ba ka chui gaeng chom si nga ku. Tu u tu ku ba chong ka kai sa ku. Jesu e gui ke kwa te. E chong tu ku ba ka kho ka ku e chui yu. E sau ti, e ti. U u ku gaeng chom ku. U u ku ka a ku. Nga tam ka kau ka ka sa ang ku kenya. U u ku gaeng chom ku. U u ki dam ma kai ku. U ng ka. U u ku gaeng chom ku. U u ku ba ka ku. Heng ti. U ng kai. U u ku gaeng chom ku. Tu ng ka ba kwe ku. U bang an ti an ta. Tu u ng ka ba chang ku. U gam su ka. Ngam tha king thui si kin. Tu u ng ka kau ba habu. Ki chang ku khai ta ke ka ka ta a ka ki. U u ku ki gaeng chom ku. U gai ku ta ke ang khai be e. U man di kha. Kangku kakcheng sa, ang kakha ki khane. Kangku atu gu choi gu chi gu, u kang akhau ma porofit te. U u gu choi chi gu, o, u choi ga kaisa, u kang ga si kola ga chi. U u gu ng ga chi gu heti. O, u choi ga kaisa, dam kayu. U u gu ba kai gu heti, u choi ga kaisa, u tai tau, i kam ga. O, u choi ga kaisa, tu ku ka, u ka ba ngala ga thane ga kai ga ka kau. Kangku atu, u kang khau ma porofit te, ka khwa ga a ka. 27 iya kabe 36. Khayu ka khaba te. Jesu iti, ma ngala ku u ku ba ta ku. U khayu ka khaba te. U kulo ye kaye ngu. U chui gan kom ngu tu ku ba choi ku ku. U chobe ngu tu ku ba si ta ku ji tau ku. Kang ka ba khoya ga kha te a. A chua khang le. Ta e ka ba, a ba chi sabi. Tu a sabi ka. Ai khwa ngane tu i. A chua nge ta tu e ta ke bang ba ha ke. Ta ke bang ha ba kama te ke. Ai khwa chang ga he. Kolo ngu tu nga ba ba nsu ha u kolo nga te. U ka ba khayu ku ba khayu ku. A te na u ki ma nsu ka kwa ka te. Ku tu ku ba khan ku. U khayu tu ku ba khayu ku. U nga ba kolo ye kaye, u ku ba kolo ye kaye ngu ku. A te a na u ki ma nsu ka kwa ka te. U tu ku ba khan ku, u a kau ba. U nga ba gwa ku, u ba anti bung chon tha khan ngu. A te a na u ki ma nsu ka kwa ka te. U tu ku ba khan ku, u gwa ku tu ku ba khan ku. Kan te u kau ga ang. U khayu ka khaba te. Kolo ye kaye ngu. U a gwa wa ka yi nkhai. U ka keng sa ang ga kha. U ng kolo ga tam ka hane ku tu ku ka ku kane ka. Kang ga tam kan kai ku tu ku kha ba gai ku ta ka tam ku. Tu o u ku be kan ge thui si ke. Tai tau ngu tu. Abu a e ya tai tau ngu tu. 37 iya ka be 42. Tu kun khwa ngu ka ha ki habi. Un khwa ngi ki habi. Un khwa ga nga ki habi. U khwa kai ge ta ge khoi. Un khwa ga kai ga ge khoi. Chwa tam ngu tu. Chwa tam ang chwa tam ngu. Chwa ngu, u a chwa tam ang chwa nga. Ka ang sa ka kai ka. Ka ka chali ka chi ka. Ka ka chala chala ka chi ka. Ka ngla ngla yi ka ka. Ang ka nga ka sa sa. Ung ka chwa ngu ka chwa sa kama. Ung ka chwa nga ka ang sa kama. Ung ka chwa ngu ka chwa sa kha. Ung ka chwa nga ka ang sa kha. E kama khogu ka dha ngwa chaya kha a e ti. Ta ke khwa ba chen ke. E sin chwa khai ta ke khwa ba chen ke. U sin khwa kai gao ke jhe chhe ku ku ka a. Ta ka ba si kho ka ke, eng khwa ye khai ka kai kha e chaya. Ta eng ka kai ma ka si kho ka, eng ko be e ke ba si kho ke ke. A te si ka nga ngan tha ken ui ken, ka kan ui. A khwa ba nga ui ka ye ki te ye ui ki. A sin hau ta na a kan a ti, ng kan, an ten, ne an tha ken ui ken ka ui. Ng gu da a khwa nga ui ki a ye ki te ya ui ki. A wa kolo ka tam ke he. Ang ka ba kali mai ga ui. A sin kan si ba nga kan te a an tha ken ui ken ka kan ui. 43 ya ka be 45. Ai tu i ka a sa. Ai ki kai ki in ka ki ba an tha ken a ken. Ai ki khoi si ki in ka ki ba an tha ken kom ken. Ai tu i ai in ka goma ki ka a sa. Tu ung khwa ka chwa nga kakam kati, nggu da je thon je tau ka, da je kai je, e ma ngam a thene ti kakai ka, je he, e chan kakai ka ti. Da je thoi si je, e ma ngam a thene ti kaka thoia ka, je he, e chan ka thoi si ka ti. Tana sa e tui se tanya, a ngala ka ngula sa e tsan tanya. 46 iya ka be 49. Tugu ba tha ku uga gu ngam. Wa ai nga te, iti, ta khai, ta khai. Ung kha ba kolo gen tha, kena ti ku kolo ga gen. Ta dung e ta ke ba si gen ke, e tang ka tam te i tam kolo ka, mang tha ngu i te ko be ha ke. Eng ko ma ta a ka ka che ngai ka. E a ka la sa i ngai, e che ka si ka ka kwa ka. Ki che ka bi kwa ke tali ke eng ka ba si. Kha i tali ki i man di ba tam ke ngai ke ka kwa ke. Kha kha nguli se ki tang ke tam ka tha ki ki. Ta ke ba tang ka tam te i kha ba kolo ka ke. Eng ko ma ta a ka ka che ngai ka. I kha ka la i che ka si ka kha kai ka. Kha i tali ki i man di ba tam ke ngai. E chong kai tu. E ka ngoli si sa a ka kha. Luke chapter 7. 1 iya kabe 10. Gumsa ta ke hong a gu tu gu ha chi nga nga ku ke tanya. Jesu e kau a te ka kam te ku ka ku tu nga te e lu ke Kapernaume. Ta ke hong a gu tu gu ha chi nga nga ku. E ka chi tu e ka ka ke ai khang ka. Ka ka a, a ma ka ai. A nga chi tu a a sa. Ta ke hong a gu tu gu ha chi nga nga ku. E ka ba ta ke Jesu. E ka ngau tu ga bu ane Juda tu yu ke Jesu. U ba thoma ke chen te e si ka si tom ka ka. Ta ke hong a gu tu gu ha chi nga nga ku tanya. U ga nga ne ke Jesu u ai thoma ke u ti. Eng ke ta ki kau ke au ke ka hui ka ke. Tang ke eng khai ku tu Juda tu yu. E kang khe nga toli sa chi ngi si. Jesu e sa u u. Ki kam e ga chang kha tai tu e ngai. Ta ke hong a gu tu gu ha chi nga nga ku. E gau ka ha ke e sau ti. Ta khai a kha ko ne ga tam. A kha au ka lu gung ka kha sa. Ngin chua a ma kha gung tam ng kha au gung sa ga ti. Ngu da khau ni a nga la ga ta. Ng ka ka ang ka si tom ka. An ng e ta khai ki ba chui um ng ki. Ng ang ng ko lo ki te. Ng a bu kam ane ki ma chui um ng ku. Ma ta na tu e, i ti sa, e sa. Ng ta na tu e khai, ng ti e si ko, e si. Ma ta na tu ng ka ka, i ti ko lo ng tin, e ko lo kin. Jesu ka ba ta thene kha a, e ga ke. E hos ng ku tu ku kali ku ku che kan chue ku, e ti. Ma sau ti. Ng kha kle nga gumsa ka ga kha ka. Kha, ng ku da chi Israele. Ku ka ga chi ku ung ka ba tam sa ke ngai. Ung ya nga ne ga ka, ka ka ba kai ka. A ka tom. 11 ya ka be 17. Jesu e si ka ba ka ta a ka, ka kai ka ung a ka. E kang ka ba ko lo ngi ko be. E kang sa ke ngai, ke ba ga kai ga ki Naine ke. E tu tu ku ba ga kho ga ku, tu a ta li sa kha, a sa e e. E ka ba ma te ngai tue si. Nga ki kam, tu tue ta ke a ki ke. Ung an di ba ta le. E ka ta a ka, a ka kai ka, a ka. Tu ngai ku yu ku kali ku, wa kui tu e kai. Ta khai e ka ba ngai, i tai tau ngai, i se ti, kha kha, e ama ti, i hebe kha ye gu le, u u gu tui ka e tui gu, wi kha. E seu ti, ta ngau, ma sa ti ga kaba. Ke a tui ke e kaba, e chua chua, i tana. Jesu e tui nge kai. Nkau sa a tui ku ku ka a. U kwa ga ngatam u ti. Yang kaba porofite kha, kisi kang. Ngatam ang kaba hui kang ku tu. Kam te ka aga ta ye Jesu, ke Judea ke ngole ku ka a tu e tona te. 18 ya ke be 35. Johanne e ge kantu ke Jesu. Johanne kutu u kube ke ka tene ka a ka ku ka. E ai ku ngum e kui ku ba si kho gu ta ku. E gau ke Jesu. U sa kante u ya ngai te. A a ka ya si. Te khai i sia ka ke khai ki. Si kha a kang ka ya si ke Jesu. U ti. I sin ka ga ki ke Johanne ke ba si kho gu tu ke. Ka a i si ka ngai ta. A a na ka ya si ka. Te khai i sia kho ke a ke ki. Ki te khabi Jesu e ba si kho gu tu ku kali ku ka ka i sa. Tu u tu ku ba tai ta u ku. Tu u tu ku ma kha ka khui si ka ku. Tu u tu ku kha ba ken ku ku kali ku. E kua ken sa ngu. Jesu e tana e sau ti. U sa ya kube ke Johanne ka tene ku ka ba nga ka. Tu a ku ka ba ta ka. U ti tu ku kha ba ken ku u ma ken. Ku ba ma ka ku u ma khai. Tu ku ka kua ki ka ka i sa ku. Ka ba ngoli se ta to ma ka. U ba si kai ku. Tu ku kha ba ta ku u ba ta. Ku nga ki ku u ba gui kua. Tu ku nga ki ku u nga ka chobe nga ka kam te ka ka goma ka. E gain kom e e nkha si ka ga ki ke. Johanne ku tu ku ka ga ki ku u nga ba sa. Jesu e chua chua i tana u tu ku kali kali ku ke Johanne. E ti, wa e nga ka te ye ngole ko ka te si kau. Wa sa ba ngi tuli ki khoi ba si kholo ka ki. Te khai wa sa ba nga te si. U sa ba nga ta a, ka sa a tene ka ka kang ka. Ku ba sa a sa a sa, ka ba ngho ka ka ha ka. Ku ba ngoi a ji hau ku. U ma ka ai kha ma te ki nga. Wa kha ba nga tene ka a. Wa ng andi sa ba nga te. U ba tin porofiti. E, ma ko be ku. Eng kam je khai, ngho kam porofiti. E ku kang khwa je kau, ka tam ka khanya, u ti, nga, ma gbe ta, ma ga ke ka sa a. Ken, ka ku dau te ka sa a. Ma ko be ku, ku ka glo ki ku, ka si ta a ku. Porofiti khang a, ka ong ho ke Johanne ka. Johanne ke ba si ko ku tu ke. Ngu da kau ne, eng ui ka kau ga ka sa, tam tenya. Eng ke khai ke e. Tu ku ka u ka ba tai, ngu da u ku e kang ki ku. Nga bu tu ku ba kom ki mari, nga kau ga ka sa ku. U kang gai ku ta kang tha ka nga tam kolo ka ki ken. Ki kang ku ka si ko ga ki ke Johanne. Ngu da kau ne, Farasi te u tu ghabu ku ba kho ku tu ke Mose ki kom ku. U nga ne ken tha ka nga ta ma ansa kolo ka ken ku u. Kang ku kang khwa ka si ko ka ki ke Johanne. Jesu e kang ka ba ngai tu e ti tu yu, nsin ti bu ko be he. Wa ko ma te tu. Wa ko bu pa ne ku a ki ke ngai a si ku. Ku ba ngai tu ka ga ku u, u ti, i sin khon, i sin ngai ngu, u kam kha kha. I sin ma ga nga bu tu ku ka a ku. U kam kha ga i si. Johanne ke ba si ko ku tu ke. E kang ka si, e ka a ye tam ka a sa. E kha ba ko i khwe. U kan ti be ma a. Ta ke ka ka ta a ka e ka si. E a i ka, u ti, nge ta ke kam ka a sa ke, tu e ke horo ki ke. E a tu u tu ku ba kom ji mari nga ka ha ka sa ku. Tu u tu ku e khang ki ku. U ku ba ri kang a tam ki ku. U tha ti bi se na. 36 iya ka be 50. Ta kai ka khan ki ka. He nga ja ke Jesu ngi ma te. Ta khai Farasi te ki e kang gai Jesu kan te e a a sa e. He sa ka Farasaya ki ngai e a. Ta kai khai a ki ngai ka khan ki ka. He ka nga nga Jesu ka chu ba a ke Farasaya ki ngai. He a si tu a ja ka kom ka ke gai ke ba ngho ka nga te ka ha ke. He kang hang ka khong ke ngi ma te i ka he chua chua i si kau ke ngi ma te ke kwe khang. He am ka ke ngi ha te i me se ngi ma te. I nga ja ke ngi ma te. Farasaya ke kai ka ki ke he ka ngan tha. I ko be ke tam e ti, ta a ka ka kang kang ka kam porofiti. E kang kang nga nga ta kai ka kong kwa ke ka. A a ke he i dum ti be ka ta kai ka hau ni ka. Eng ke ta ke ba khan ke. Jesu e nga chile e ti, Simon e, ng am tha khan ken si ko be ka ta ken. E se e ti, ko be ken a a ka ba kho ki si ka. Da ka a. Si kha ngam u kan ki ha bi ke ta ke ba gua ki nga ke. E khai kang bi ha bi ko ri ki. E khai ya bi ha bi khan ki. Kang ku u kang kang tha khan ku sin kang ke ta ken. E tui tam nu ku ku ka. Mang hai ta. E ke ha ke ke na khai e ku kang ku ku ka. Simon e ka chile e ti, ng ti be e ke ka ka tui tam na te ka ri ke. Jesu e se ti, ang kai si ang ti. E hmo chin nga ta kai. I se Simon e ti, a ba nga ta kai ka. Nan si ka ke ngai. A kha kui khang ma te kui. E kong ma te ke kwe khang. E am ka ke ng ha te. Ang kha ng me sin. A ta kai ta ba ka a. Ng ka lu te ang ke kha ng me sin ng ma te. Ngan ang kha ke ka ka sa. Ta kai ka a kang ka ng ma te ka ja. Ma ku be ka ti e ku ha bu te ku ka ri ku. U kang ka ku tam nga. Kang ke eng ai khai e. Ta ke ka ku tam nga te chui ke eng chui a khang. E sa ta kai e ti a ku ha bu te u ka cua ku nga. Ku ba a e ku u chwa chwa ku be ku ta ti. E ha ke king chui tam ngu ha bu te ke. E sa ta kai e ti a ta gum sa ang hui ka. Sa tu a zan ka khai a kui ka. Luke chapter 8. 1 iya ka be 15. Dahang ngwa chanya ke ta ke ba kai ka sa ke. Thini kha a kang ko le ka ta. Jesu e nga ke ngai tu e ngai. I ku be ku tu ka kam te ka ka goma ka nga tam tsa ka ha ka sa. Ku ka ku kong chka te ngam, u tu ngam, u chi tu e. A si cha ka ha, a chi tu e. E ka ka si chom ka, ka chwa te ka chui si ka, tu a kai sa. E Maria ke ba ka kai ka Magdalene. Chwa te ka ka ku kong chka, e ta chka ngam, a kang kwa ke. Tu e Joanna ta kai Chusa chanya. Eng ke ta ke ba thau ke Herode che ngai ke. E Susana. A si cha ka ha ka kari ka. Ku ba ko lo nge ku ka ma te ka. Tu cha kari sa. Ung ka kai. U tu ku ba si ku kwang chi ke ngai tu e ngai ku. E ko be ku ka dahang ngwa chanya kha a e ti. Ta ke ba khala ke, e ala Isaiah khala ke ka sa, e ka ba kai ka sa, sa kaha a kai ki ka ki dao chwe. U gale ka ku ngoma te, a gua te ngari chanya a jolo ka i a. A kaha akai ki ka ka ngun, ang kaba kua i kam kora sang ki kha i kan ha ka. A kaha akai ki ka ka kam ka te. Kam ka te a kua tun a sa, sa a kua ngingam ka gam te. I kam a, a kaha akai ki ka ka kum ka kai ka. A gam, a kole ka a sa ka kari kari ka. E ka ngala ka thene kha a, e kai e ti. Ke ebe ngaya te kaba ta ka, e ta. E tutu kuba ka kho ka ku, u ngwai te ka dangwa chanya, ke kaba ngala ka te. E ti, khua gom sa ka ngwa tam tsa kau ha ka sa chanya. Ang ka chua ti ngu u. Ku kaha, ng tana tun u u ka dangwa chanya. Chen te ka nga sa u khua nga, ka ta sa u khua nga kong. Dangwa chanya sa ngala ka sa a kang kha a. Sa ang ka ngwa tam cha ka. Ku chi dao chwe ku, u kuba tai chi. Ki kham diabolo e khua ta ku ja. Chen te u khua gom i kam ka hui ka. Ku chanya ngung ku, un tibua ta, un chua ta, un gai ku ta. Un ka ku ng ebi su ku, u ba gom ki che kha. Ki che hang ka sa chi u ka. Ka ka kai ka ka kam ka te au ka. Kuba ta ku, u ka chi haya nga, u cha khua, u si ki kone. A ka sa, a gai ku ta sa, ngwa khama chanya. U khua kole ka a sa ka kai ka. Ka chanya krom ka kai ka. U kaba ta ta ku, ku a ka ka kanya ka. Ka abi se ka. U chua ta te ka kua. U khua ba chu. U ana a sa. 16 iya kabe 18. Lam ki hene ka kama chi ki. Ta khai ka ke ku ai lam chi ki i chen gu bu hama kai nga. En khua kubi lam ka kharo si ka ga ka. E hene kubi chen te ku ba ga ku u nang hai sa. Tha khan a kin cha kin tam chi kin, kin khua ka kha ka kin. Tha tu kin tha ke ta khai ba cha ka kin. Mang ka goma, ng ka ala ka ngai sa. Min chua a, khau ka tam ka si ku ba ta ta ka. Ngu da ke he, ke am tha khan kin cha kam te ke. E eng ka chua nge. Ngu da ke he, ke khua ai chi kin cha kam te ke. Ngu da kin tha, ke ba ken ti be au kin. Mang ka khua. 19 iya kabe 21. Jesu kai ek kan tu. Jesu kai tu ek kan tu u ka si ke. U khua nge ku tu ka kari sa. Tu ka ha u ko be ke u ti. A kai tu a kan tu u an ti ha. U ba un su nga te. E ka chalu e ti. Ng kai tu, ng kan tu, u ma ta, ma tem cha cha, u ma kolo ka. 22 iya kabe 25. Jesu e su kola ki koru ku. Ang khai e ka lu ka mokoro. U tu ku ba ka kho ka ku. E sauti e ti. Isa ki ngau nga. U u sa. U ka ba chhe ki kha chhe. E tu kwan. Chhe ki chhe kari ki. Ya hene ba anta si ki kha. Kha i gau ka mokoro kha a chhe. Sente mokoro a lu ki kha chhe. U ka chi kwa chhe. U ka si ba ye ye u ti. Ta khai, ta khai i ba chhe. E kaba, e khan ki khe, tu i kha cha kha be sa, ka tari ka. I i kho. Ka ku ka a, a kone ka. E sauti e ti. U chadom sa aha, u changku ba jao ti, u khuri, u sau ka kha u ti, eta khe ya hau ne, ya ba tana tung i khe, tung i kha, be thini kha a ba tai. 26 iya kabe 39. Jesu e khana chua te. U kasa ke Gerasenos cheng ngole ke khong a ke Galilea ke. E ka ba ala ka mokoro ke ngole el gale a ta kha ka ke ngai si ka. Ta a ama chua te. Seking am ki, e ya khua ba sa sa sa, e kam khua ba chi ngai, e ba chanya kao te, e ka nge Jesu, e kai tu ke ngama te, ke cham kha e ti, Jesu a te si ka chi ngi se ne, ta a kwa, ma tam ka, hene ka thene ku ka a chanya, ma choma ka, a khua si ka kin. Jesu e kang ali dau sente khua ka khui si ka a ala ka ta a khama. Cham ka khua khama a kang chui ti kali. U ka kha, ngku da, u chui tu ke ka te tu eng ma te, ka kan ka ka kwa ka, ta a khama eng khama kan. E ka ka ham ka ke ngole kang. Jesu e ka ngai ke, a chang ke he. E ga ba ke e ti ng chang ka kari sa. Chang ka chua te ka kari ka a kang alu chi ke. Chua te a choma ke sente e khua chui kom ngu. Sente u sa ke zwe ngori si sa che ye. Ngan khai nama te che ye. En chanya si khama a. U u ba ka ne ki kom. Chua te a choma ke, a king ke, sente a alu ku ngama te. E king ke, chua te a ala ka ta a khama, i ba alu ku ngama te. U gari kwa ki ngau cham, u gau ke kha chwe ngau chi. Kha i guru, tu ku ba kwen ku, u ka ba ngen ng ka khau ne, u ga ba, u ya ngala ke ngai tu i khala te. Tu u sa ya ngen tha kena ku le ken tam ken u kane khan ke Jesu. U ya ngana ka ta ka chua te ka ala ta ka. E ya chu ke Jesu nguma te. Ya sa chi. Ya kam abi en ki kan ki e chi. U kam kwa. U u ka ngen tha ken ka ku le ken tam ken. U kam ngala ka ta ka ka ama chua te ka. A ka hau ka si chom ka te. Tu ku ka a Gerasenos te ngoli chuyu, u ba choma ke sente e sa king ku, chang ku u ka chua ka jahau sa kha. E ulu ka mokoro e chen. Ta a ka chua te a ka ala ta ka, e choma ke Jesu sente e chi tu e e. Jesu e chui dau nge, e se ti. Sa ka cheng ngai, a ngala ka thene khama ka chua tam ka kole ka nga ka. E sa ya ngala ki nga ki ku ka. E kha ka thene khama ke Jesu ka kole ka nge ka. 40 kabe 56. Jairo kwa cha ta kai kwa. A ta kai ka ka chwe Jesu cha sa sa ka. Jesu e kam tu ku kari ku u kam abe. Ku ku ka a u ka nse chi. Nga ta kha a si ke ka ba ka kai ka ke Jairo. E kan ke khai ke ngai churi sa che ye. E kai tu ke Jesu ngama te. E choma ke sente e ru ke che ngai. Chang ke e kan abe kwa ta kai kwa che ye. E ka ke e. En abe ku kuru te ku ka ku kong chka te ngom. E ta chka nga ngom. E ka nga chi a cha sa. E ka ba sa tu ku kari ku u kan ke. Ta kai kha a kan chi a ma kai. E ba nga ki nga ku kuru te ku ka ku kong chka te ngom ku. E ta chka nga ngom. E nguri sa thene ke ka ba ngua ta ka, ka ku ka a ku ngua ma te. Nku da khau ne ta ke ba si chom ke ke e kan a. E si ke khon chwe, e chwa ya chwe Jesu cha sa sa. Ka chong sa nga sa nga cha nya a khon ke. Jesu e ti, e hei ke ya chon, u thua tana ku ku ka. Petere e chutu ke chiti a ku, u ti, ta khai tu ku kari ku wong khai ka chi, u cham ngam ngam ka chi. Jesu e ti, ta khai e yang chon, ma tang tam, nchi kwa e yang kwa ken. Ta kai a nga tam a ka thua cha ka tam chi. Ya si e ba ko ba. E kai tu ke sa. E nga la ku tu sene ku ku ka a. Ti ma te si ka ma ti ke chwe. E ya hau ke ka si chom ka te ka chon sa. E se ti nkwa cha ta kai kwa. A cha dom sa a si chom ka. Sa tu a chang ka nga nya chi ka. E da kwe ba tana ta khai e si. E kan a la ke ngai. Ta khai che ngai churi sa che ye. E se ti ta kai kwa yang a. U thua ba si thu thu ke ta ke ba si kho ki si ke. Jesu e kan kha u ta. E kan che le e ti. Thua ba kwa a dom. Ki kham ang ka si chom ka. Eng ka ba ngane ke ngai, eng thua ente ta khai e olu e, na thua a ke Petere, e Johan, e Jakobe, a ta kai kwa a, e kai, tu ku ka a wa ba ka, u ba ka ke, e sau ti e ti u thua ba ka, chang ke yang thua a, eng tua kwan. U kai ngai ke chang ku u dum te be yang a. Jesu e chwe ke chka, e kai ke e ti, ta kai kwa, kaba, e ta thua kam, e chon kaba. Jesu e kobe ku tu, u khai ka a sa. E kai tu kam kholi, e kobe ku tu, ku khang la ken tha, ken na ko le ken tam ken. Luke chapter 9. 1 iya kebe 9. Jesu e gau tu ke ba kho ka ku. Jesu e ka ba kai ku tu ku ka ku kong chang ngam e ta chang ngam ku. E ga kai ku. E chui kwa ngu tu i kum chante u kala te ka ku ka. U si chom ka kaisa. E gau chante u saya choma ka kau ha ka sa a tam chaya. U tam si chom ku ku ba ka kaya ku. I sau ti u thua khan tha khan ku ka chaisa. Ngu da ka te, u thua chui ba bi, ngu da je gbe, ngu da ka asa, tu i mari, tu asa asa ngom. Thalo ku ba gao ta ka, ngu da ka ka ha ka, u ka chui, i ka kwa sa ke ngai. Tu ngai chui u nga ba ngane ku, u kwa ke ngai ke e. U gwa ba gwa ba ku ta, ki tholi ku nga ma te, ka tha sa ka tam ka ngi chabi ke ngai ke e. U chai ka ke ngai tu e ngai. U choma ka kam te ka ka gwa ma ka. U si chom ku tu ka si tu a si. Ai ha pa Herote, e ka ta thene ka kolo ka ta chui ka. E ga chom ku tu ka ka u ti. Johan e yang ka ba ka a. U ka ka u ti profite Elijah yang ka nga. U ka ka a ti, profite kha, kuri kai kanya, a tam ch ngwa. Herote e ti, Johan e nang khom ke ngan. E ke ha ke ana, ke na ma ta thene ka ha u tam ka ke kao. Ma ang sing ngai te 10, iya kebe 17. Jesu, iyo si a ku tu ku 5000 ku. U ku ka ga ki ku, ku ba ka kai ka apostolo te ku. U ka ba chen sa ye Jesu, i kube ke ka thene ku ba kolo ka ka. Eng ha bu, u kha kha, ngu ta, ke ngai ke ba ka kai ka Betaseitha ke. Tu ku kali ku, u nga nga kong ka si ke nga ta ka, u ba ke kong chwe. E kan si ha bu, e tana u ka ka tam ka ka hau ha ka sa e kanya. E si chom ku tu, ku ang ku ka si chom ka ku. An en gaba chua chua keba ga kati. Tu ku kaku kong chaka de ngam tu eta chaka nga ngam ku. U si ke, u se ti, tui dau ngu, kali sa kha. Kante asa yi nga, ki i thala te, tona de ku ka, i a nga asa tu a kom. Nga te ngule kong, kong a chwe. Eba sau ti, eba kama asa ngu, iba ti ku a. Ua gaba ke i ti, i sin ka ken tha khan. Ngu da ke bare ke kaku kong chaka ke, tu i tha pi te ngam. I sin thua kle sa ya kong ka asa, nga kali sa kha. Ngang kam ka si kha aga 5000 ka. I se tu tu keba si kho ka ku e ti. U si ka ku tu ka klam sa kha tu a kha. U ka u ka 50. Tu kuba ka si kho ka ku. Ung ka u kolo ki. U si ka ku ku ka a. Jesu kang ebe bare ke kaku kong chaka ke tu i tha pi te ngam. Eng hane ke. I tui gai kom si nga asa. I tana sa. E tua ngu kuba ka si kho ka ku. Kante u do ka ngu tu. U a, u ka ka ku ku ka a. Tu kuba ka kho ka ku. Un zolo ka asa. Ka kang kau ti ka. Eng ana bi ku te le te. Ka kaku kong chaka te ngam tu eta chaka nga ngam. Ka asa kha. 18, iya kabe 27. Petri eba ngala iba ti e Jesu a ke he. Nge kolok ngtam Jesu e kang thobe e ka ye ue. Tu kuba ka kho ka ku u si ke. E mhai ku e ti, tu ka kali sa u kun ti men ke he. U ka chele u ti, Johane ke ba kau tu ke. U ka kha a ti, porofita kha Eli ke. U ka kha a ti, porofita kha kuli kai kanya. A kam chngwa. E sau ti, e ti. U u wa ti men ke he. Petri e ka chele e ti. A a na Kristi a tam kai e. E kai kom ku, e kube ku, kante u kha kube ke ta khai ken tha khan. E ti ta ke pa ka ta a ka. Eng ang ke tai tau ka thene ka kali ka. Tu ghabu ane, tu a presidi te ghama. Tu u tu kuba kho ke ta ki kom ku. U ngane ke. Eng ka kai. Eng ka gen ke an tan se kai e. E sau ku ku ka a e ti. Ta khai ke ba an se kan kan chwe ke. Eng ang ke kla ke tam te. Ke an tu e an e ang ke be ku mai kai sa kai. E kan kan chwe. Ngu da ke he ke khai ba ang le tam ke ka ngwa ke. E ka ngwa ang ngwa nge. Ngu da ke he ke ka ngwa ang ngwa nge ken ka. Eng ang ke ka ngwa. E ta sing hau hui ke tam ka te. E ka ba ta ke ngolu ku ka. E e ha a sing sing ha ka tam. Che khai e ngoli si. Ngu da ke he ke ba tau keng tau ka sa. Tu ng ta ka ba si tau ke. Ta ke pa ka ta a ka. A ka ba si tau ken. Ki che ke ma si tu ke ka ngai sa. Tu e a kanya. E ka angele te kanya. Angele te ka ka kanya ka. Ma kube ku ki se. U ka ha kam ma ha. U kung kha ta a ku. E u kha ke nga ka wa ka sa ma tam kanya. 28, iya kabe 36. Jesu e ka nga ke ka ngai sa. Jesu e ka tana ka kam te kha, ka ala te ka ka ku kong ka ka, e ta ka nga kai ka, a ka nga tua. E ebe Peteri, tu e Johane, tu e Jakobe. I ka le sa yi kom, i sa ba khoma. I da kle ba khoma, e sa ang ke kom se i kabi ti. E ka sa sa a chang ku ngunya, ku ngunya sa ka ba ngahne ye ta kwa te ka. Ai ba ka ba be mala se. Nga si kha ngam Mose tu e Elijah. U ka ma ka nga ka ngai sa. U tana e Jesu. U qa tana je kaga ka cha ti sa ki Jerusalem. E ka sa sa, Peteri tu u je chi tu a a ku, u ka cha ka kom, u ka khaoba hata, u ngang hai sa e chania, tu a si kha ngam ka ha chi e ka. U ka ba kana si tu e e, Peteri e se Jesu ti, takhai ngkai ngisi ki khan. Isi khali nga khai ngu a, tu e Mose tu e Elijah. Yang khua gum tha ke ba ngala ka ken. E da kloi ba tana, ghua a si, ai ngu, u ka ba gao ka ghua, u gao. Ngom se e ngala ka ghua e ti. E khe ken kin ke qa ka ta a kwa. Ken kwa ke chi ke. U tai e. Ngom se e ka ba a da tana sa. Jesu e ka nga e ka ji ui. U kone ka. U khua kube ke ta khai ka na de kama. Ken tha gu kam nga ken. 37 iya kabe 45. Jesu e ba si chom ka ta ka ka ma ka ka. An ke ba si ke u ka ba han ki kom. Kali sa kha tu kanya a kai tu e e. Nga ta a kha ku tu ka kali sa e kai e ti. Ta ke ba si kho ke ma choma ka a chon ka ka ta a ka. E en king te ka ke ka chwa ka sa. Klang a be ni si kholi e ka kai. E ba koba, e ba na be chwa. E kala ke ki kwa. E ngoli se. Nang chobe ngu tu ku ba ka kho ka ku a chu yu. Kante u hum ka kala kho. U kha si hui. Jesu e ka charu e ti. Kom ki ka ka gom sa ki. U nang ka kwa. Nchu tu u ki che ki ka hau ni ki. U ba kong ku ta an. Ama ta a kwa si. E da klo ya si ke. Ha zam ale. E ba koba. Jesu e khai ka khlong ka khloi si ka. Isi chom ka ta ka. I kam tui nge a. Tu ku ka a u khloli ka gam sa kha a tam kanya. Ku ku ka a u ka da tui khloli tui ka thene ku ka a ke Jesu kolo ka tui ka. E se tu tu ke ba kho ka ku e ti. U ken si ta a. Kam te kha a, a gao gu ngia te. Ta te ka ka ta a ka. Enga tua nga ku tu ma chwa te. Ne gu da kau ni, u khwa ta a ta kha a. U ba cha ka, kan te u khwa nga a. U kru ngai te ka ta kha a. 46 iya kabe 50. Ta khaya ke he. Tana sa kaba ku u ba ti. E he kya ke khai i ba ngho ku e he. Jesu e ka ba ngau tu ana te u a tu yu. E be qa i be ye tam. E sau ti. Ngu da ke he ke ba be qa kama ke e king tang ke. E ba am ngu da ke he ke ba am ke. E ba be e ke gan kui ke. E ke tsui ku u ku ka a ke. E e ke nge khai ung ho ku ku ka a. Johane e tana e ti. Ta khai isi kang ne ta khai. E hum ka te ka tang. Isi an za ji si si khlong ke te, ke e khwa kaya khlong chhe tu isi. Jesu e sek ti u khwa si khlong ke, ke khwa ba ghai tu e i ke, eng ti ti ngam. 51 iya kabe 56. Samaria te u ba ngane ku ghai ku ta ke Jesu te. Che i ka ama ti kan te Jesu ka gui ka i hane ka au sa. E kang dang ku be sa e kaya nga ki Jerusalem. E si ha ke tu tu ke sa a. U sa ke ngai Samaria ke ye u ya ngai ka si a. Tu ngai tu yu u khwa be. Kang ke kang ke i dau Jerusalem a ke. E tu tu ke ba kho ka ku. Jakobe tu e Johane u ka khau ba ngai u ti. Takhai a ba chang si si kai ka a te ka chang ti ngali si ka, i cha ba ngoli su ka. E hmo chang i chabi chu i ti, ung khlua gum ti buba khlua ka khlua ka hau ni ka. Takhai qa cha ta a ka, e khlua cha ba ngoli sa ngua tu chang ya. Na khlua a ke chaba chang ku ti. Usa ke ngai ke a ke. 57 i a kabi 62. Ausa kiba kle Jesu khun chwe ta ka. Ri da kle kli dau chwe ta a kha a se ti. Mang te a khun chwe ka si tu a si ka ya nga ta ka. Jesu e nga chile e ti. Kama te ang ama zua. Ang zua te ngali kenya ang ama ki nga. Tadkhai pa cha ta a ka, e a ka si ke si be ngan ta ka. E se khai e ti, ten khun chwe. E ti tadkhai, kama te ngan ten ne se ang kin a. Jesu e se ti, ang du tu gu a ki ku, u ang gu tu gu a ki ku u tu yu. A a, sa si ta ga a tam ka ka hau ha ga sa. E khai e e ti, mang te a khun chwe. Kama te ngan ten ne se si dum jeng ka ha. Jesu e se ti, tadkhai a ke ka kli kha kli ke ka. E chang han ka ba ke, au ka a tam ka ka hau ha ga sa. Luke chapter 10. 1 i a kabi 24. Jesu e ba dau tu ku 70 ku. Ka thene kha a khun chwe. Tadkhai e ka ka na su ka ha u ka 70. E dau ka ngum ka sa ke sa a ki nga ku ka a. Ka si tu a si ken sa ta ka. E sau ti kom sa kha. Ku ba ga ku un ka chen ta. Men chua a, thoma ke tadkhai ka kom sa. Chen te e dau tu ke ba ga ku ke ka kom sa. Sa. Nga ma dau nga ma ku te ane ku nga te ang. Khuak a be kau mari te, ngu da ke do be, ngu da ke ngau. U khuak to lo, u khuak si dom ke tadkhai ki dau chwe. Ka kha lo ku ba ga o ta ka, u kam te ti, a tam an khau ku a ka hanya chi ka, ke ngai ke e. Ta ke a be an ka hanya chi ka en chi, u ka dom sa an chi tu e e. Ta ke khau ni ke en a, u ka dom sa an kam tu u u. U a khau a ka kha lo kha a. U a i ka, i an tha ken ma ka kau ngu ken. Ki kau ta ke ba ga ke en ang ke ka chen sa. A khuak ku nga si ka kha lo tu a kha lo. Ke ngai ku ba ga o ta ke, u ka kan si sa habu. U a a ka ka khuak chi ku se ni ka. U si tom ku, ku ba ka kanya ku. U sau ti, nga tam ka kau ha ka sa an ma ti ku u. Un ka ga o ke ngai. Tu ngai tu yu u ka ba ngai ni ku. Ga o ke tu dau te u ti. I si goi ba goi ba ku ta. Ngu da ke thori ki tu yu ngo ma te ki. Thori u te ngai tui. Ka kha sa nga tam ka ngi habi ku te ngai. Ngu da kha o ni. Ka dom ti ma nga tam ka kha ha ka sa an ma ti. Jesu e ka ta na tu u e ti. Ma ko be ku. Ke an kha be, nga tam an chau ki Sodom, ngai khai ke khui si ke. Ke an kha be chau sa Sodom kaya. An ka jom, an ka si gale ka, ki nga, ki ba nga ne ki ngi kom ki. A a Korazin ke ngai. O, an ung ka kai sa. A a Bethsaida ke ngai. An ung ka kai sa. U dom nga gabi in ka thonya. Tire tu e Sidon. Dang ka ka kwa ka, ka kole ka tam tui ku u ka. A ka tang ka kole ka tui ke Tire tu e Sidon. U ka tang khain ku ta ke kori kai. U sa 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 nga kana te tanya. U sa ka ki dua, ngu da ka u ni. Chau sa Tire tu i Sidon kanya. An ka jom a ka ba si gale ka tu u u kanya. A a Kaparanaomi. An kagui ga i kakaosa ki ngari, khua khaoni. An kua kakaosa kutu ku ngakhi ku tanya. Ta keba tau ke, en ma tan. Keba ngani ku ke, en ma ngani ken n. E keba ngani ken ke, e e ba ngani ke ke dengki ke. U u ku 72 ku u chen u kagai ku ta ki u ti. Ta khai, ten aba tai si ka kau. E ba sau ti, ma nge Satan, e ba kai tu be ma la se ke ni. Nga ntui kua ki ngu, tente u gale ka si sa te tu a kama te. Ntui kua ki ngu, tente u ta ka khaba ki kua ku ka a. Tha khan ka ken si ta ku ki ta u ken. Ngu da khaoni u khua gai ku ta, tang ka khua an ba ta au. U gai ku ta, tang ku ta, an ka khua ka ki ki ni. Ki che ki i, ma tam da khua an la ke Jesu. E gai ke tam e ti. Nga a, ma kua ka a, ta khai ngari te ye tu e ngo le. Tang ka thene kha an cha ka tam ki, kutu ku kang ku se ni, tu u ku ba nga kang ku. A kha ku ngu ka le kang a ni. E, nga a, a ma ngen nga kai, ka kua te tente nsi khaoni. Thene ku ka nga a, ka ma ngen ken ka ma chua te. Ta khai en ka, ke kobe ka ka ta ka te ke nga be a. Ta khai kho be a, nga be ka ka ta ka te. E khai ke ka ka ta ka te. Khai e ba khang ke a. E khon chin ngu ku ba ka kho ka ku. E gale ngu i ti. Tu u gan kum u ba ngan tha ku ba nga ken. Ma kobe ku profiti te ka kari ka u ka ba nsu nga thene ku ba nga ka. Ang ai kha ma te. U khwa nga. U ka nsu ta thene ku ba ta ka. U khwa ta. 25 iya kabe 37. Daha ki Samaria te ta. Nga ta ke ka ai do be Moshe ti kum ke. E, hung i ja ke Jesu. I ngai te ta ke ba kho ki si ke. Man hau an tente i tue ka nwa ka kha ba nwa ti ka. Jesu e ka chele e ti. Wa ko ma te ti ki kum. Wa hau ba kwa ki kum. E ka chele e ti. A khanya kau kha ma tam a kanya. Ka n ku ka a. A ka khwa ku ka a. A ti kwa ku ka a. A ti n ku ka a. A khai nga ba khaya tam ti te. E se ti an ga ba ke ka kan sa. An ga kau an, an ngwa. E khaya ba si kan ke tam. E ngai ke Jesu e ti. Nkhai ya ke he. Jesu e nga chele e ti. Ta kha ka an ti Jerusalem. E gari kwa ki Jericho. E kai ru ka kha ba te. U ngai ke ke ka sa sa. U kai ke. U sa nginte ya nga a sa. Nga kore ken tam ka peresiti kha. A si ki dau kha bi. En ka ba nga ta ha. E ka ma ta ki dau i khanya kwa ki dau tu i chui. E ta ke ba hui ki tempili ke e ba chari. E kaya ngani ka si ke kaya nga ta ka. E ka ma ta ki dau i khanya kwa ki dau tu i chui. Samaria te ta khai. En ka ba chari. E kaya ngani ka si ka ta kha a tsenya ka. Samaria te ta en ka ba ngai ta ki dau chwe e ba tai ta u ngai. E sa ke. E tuhle ka to te ki khoi. I chen nga sa ka to te. I kam ke ka to te. I kam khabe ke ki tonki. I kabe sa ke ngai tu ku ba chari ku te ye. E ba khau ke. I ti pang khobe e nga bi mari i ka bi ngai ngai honu khoi e ti. Khau ke, n ka ba chen, man ma chen tha ken ma nguri si ke e ken. Jesu e se ta ke kaing dobe Moshe ke kom ke, e mhai te, ku tu ku ku kaing ku, e ta ke ba kaing iru ka kha ba te kaung ke, a thaya na ke he, a ha u ba ken, e ti, En kekia kolo nge ka tai tau nge sa. Jesu e se ti, sa khao ya an a a. 38 iya kabe 42. Maratha tu e Maria. U da kwe kho thi ki dau chwe. U ka au ke ngai khai. Ta kai kha ka ba ka kai ka ke Maratha ka. E abe ke khan se i abe sa ke ke ngai. E tui tu e khan ke ba ka kai ka ke Maria ke. Maria e ka kam chu ka khao ka ngma te. E ta kam te e kanya. Maratha ne ka ngau nge ke kole nge khan se te. E si ke Jesu e se ti. Ta khai a khwa ba ka te ken kan en ten ti ne ba kole ken ka kla ka sa. Kobe ke e hui ken. Ta khai e ngai chile e ti. Maratha, Maratha, a ba si chu ka tam ka thene ka kari ka. Thene ku ka a kha a ma ng. Tha ng ting ka kha sa. Maria e ka chwa nge tam ka do sa ka kai ka. An khwa ka khwa nge. Luke chapter 11, 1 iya kabe 13. Jesu e ba kho ka chobe sa. An khai Jesu e ka chobe ka si kha. E ka ba chwa ti, e ku tu ke ba kho ka ku khang kha a se ti. Ta khai kho ki si ka chobe sa. Nga be Johane ka kho ke ku tu ku ba ke khun chwe ku te. E seu ti u ka ba chobe u ti. Nga a chang ka cho ka ung ho ku tu ka ha chanya. A ka ka ha ka sa a nya si. Ke an tu e an chwa a sa ngi si an chanya. Chwa tam ngi si tu ha bu te. E si tu si ta ku tu ka ha tu ha bu te te. Thua an ten tha khan ne si si ngha ji si ka chi dau. E sau ti, e ke ha ke u chi ye, ke sing ka be ka nga ke. I sa ke ke nga e kwa chwe, i se ti, ng ka nga, gwa ke ng ka a sa. Ng ma nga ane, en kam an ti cha li si. Ng ka ken tha khan, ken si khai ta ken. E ke ke ngai chwe ke, ye ka ch le, ye ti. Thua kone ken ngai chwe si, ang ka u si. Ng kan chu tu u ka ne ka ka ro. Ng sing thua ka ba chun tha khan nga. Ma sau ti, a gu da ba nga ne ka ba khai ka a sa ka ka nga. Ng gu da kau ne, e bang ka ba chun tha ke ba kha nge, ke ka ne sa. Ma ko be ku, ka, ma nga chwa ngu, ka ne, u ba nga, u ko ko, u ba nga chwa nga. Kang ke ta tu e ta ke bang ka ha ke, e bang ka chen ka. E ke ba en ke, e ba nga, e ke ba ko ko ke, e nga chwa nga. A a ke he, ke ka ta ta ka, e ka bang ka he ka a sa. E sin tui ngu ling le. Ta khau e ka bang ka ha ki ka ye. E sin tua si i sa nge ki ka ye ki tum. E ku da e ka bang ka ha ka dua. E sin tui ka nge. Men chua a. U ku da ka thonya, u dum ku u a ka ma kau sa ka ka kaya ka, u ka ne. Wa a ke hane ke, eng chua ngu ku bang ka ha ku, ka chua nga tam kaya hong ho. 14 ni iya ka be 28. Jesu tu a ka hau ha ka sa Satan ni kaya. Che khai Jesu e ka nga hum ka tana ka ma kulu ye ta ka kwa ka. Nga ka tala ka ta a tana. Tu ka tali sa u khli. Ngu da kau ni tu ka ha a ti. E hum ka tana a ti ka kau ha ka a ti ka ye. Beelzebub. Tu ka ha a za ke. Wong ka tha sa ka hne ngan ta si ka. E kang ke gu tu tu tana de te e tana tu u e sau ti. Ai ka sa kha tu a kha ka tana si ki ka. A ko ngoli si. Khalo ka ba tana sa tam ka. A ko njale. Satan e nga tana se tam ki. E ka ai ka sa a sing hau ho. Nkhaowa tamki chang gu bu mati, nhum ga chana ngati ke Beelzebub. Nkaba hum ga chana ngati ke Beelzebub. Uguba chiu khlona chate gu, u hum ga chana ngati ke he. Uguba ngi chabi gu. Nkaba hum ga chana ngati ka ngtam ka ngi. Ngtam ka khaowa ga sa an si gu. Ta ke ga kua ke, ke ga ma chi nga kai sa ke. E, e ke ga khalo. E ke ga thene ang bi khau. Ngu da khau ni. Ta ke ga kua ngho ke ke. E ga kam ke. E ngi ke ke ga thene ku ka a. Ke ba kai ta ka. A ke bi ang bi ta ka. E go ke kamati. Ke a ngi ke ta ka. Ke khaba khon tu en ke. E ma ghai en. E ke khaba kom tu en ke. E ma kana sa. Khang ga thoi si ka a ga ba ala ke ta. E khabe ka. E ga sa ba kani ga thaya sa. A ga khaba nga chu sa. I en ti. Nkam sa ke ngai ngkang ala ta ke. E ya ngane ke. Ya ga ga hum. I ga ang ka. E kaya nga, ya thabu ana te gu a gu, gu ka gu kong ka gu, tu eta ka nga ngam, gu a gu, gu ka thoya ngho gu ka ha gu. A gao i kam tha, a ti sa ta tanya, ang thoi si hong ho ka chua chua sa. Jesu e ka ba ngala ga thene kha a, ta kai kha ka kali sa, e gui je ngam, e se ti. Ang ki kai ngau ka kolo sa ka gwa ki ka. Tu i gheng ki si kam ka ki ki. Jesu e ti. Che khai ng ki kai ngau hong ho. U ku ba ta ngam tam ka ka ku. U ngam kolo ka. 29 ya ka be 32. Ngkom ki thoi si ki i ma kane ka tha sa. Tu ka kali sa u ka ba kom sa ke hong ho. Jesu e cha cha e ti. Ki kom kai i, in ki kom ki thoi si ki. I ma kan sa tha sa. A kha ga tua ngu, nga kha a ga tha sa, mporofite Jona tsenya. Ki kang ye Jona e kang ga tha sa, ku tu Nineveh ngai khai tu yu. Ta tse kwa ka ta a kwa, e eng a kau ni ki kom kabi. Ka ma kai ai kha khau tsenya, e kho yi ngai chwe tu a si tha kom kabi tsenya. E ngau yi habi, kang ke kang de ngole ka a ti sa si. E si ka ta ai kha Solomon ni ki kang. Nga, e khai ye ngho ye Solomon ni ke e yen khai. Si tha Nineveh tsenya, u ha yi ngai chwe, u di kom. U ngau yi habi. Ka tam a kang de Jona, ten te e si kang ku. U ka ba ta, u khai ku ta. Nga, ke ba ngho ye Jona ke, eng khai. 33 ya ka be 36. Ngai sa ta kha tsenya. Ta khai ta ke ba ai lam tsi ke, i bi ka si ka cha ka tam tsi ka. Ngu da ke gai si ka ga ka. Eng hane bi kan te u ku ba ga ku u ngang hai sa. A kwe kan ki lam a ha tsi. A kwe teng ka kai. A ha ku ka a, ang la tsi ka ngai sa. Ang ka ga thoya a ha a kom tsi yi dhum. Ai, abi en che khai ngai sa ka tsaya ka, ang thua yi dhum. A ha ku ka a, ang la tsi ka ngai sa. A si kha, ang ka ga yi dhum ka. Ang a ngai ka ku ka a, nga bi lam ki ba ngai ka a ki. 37 ya ka be 54. Jesu e nga Pharisee te ki habi tu u tu ku dobe Mose ki kom ku. E da kle ba ta na. Pharisee ya kha a gai, ten te e sa ya a tu e e. E ulu, i a. Pharisee ya ka nge ka a, ya kha thole ka de ki ki kha, ki ng o Pharisee te ki. E ba ga. Ta khai e se ti, dom u u Pharisee te u thole kopi kan chwe. Tu e ga e kasa cei. U a ang kom cei ki ngi. A kha ga thoi si ka a. U u gu ki gung gu. Ta je kulo ga ang di sa je. I kha kulo je chwe a a. Khau gu ba a gu. Yin tha jin ta ya cen jin. Ang ga khau ba ang. U ba ang kai ki se. U u Farasi te. O, u n ka kaisa. Nga tama kang tui kum kai i ngai Mose. Ka asa ku ka ka ngan di thala chwe si ka. Ung ka nga ka gu kong ka de ngam ka a dam ta ka ng a. U kai tro yi kum kai. U ba kwa ka asa ane ka ba gam ki nga kan chwe ka. U chwe ka se nga nga tam. Ng kai ku kau ante. Ng ku da kau ne. U u si tam tam ku ta ka nga tam ki kum ka kha. U thua tam mang habu tu ku ka nga ku. Tu u ku ka chona te ku. U thua khaya nga tam. A thane kha a ka ang ka kolo ka ka. U u Farasi te. O, u ng ka kaisa. Kang kung khaya chu sa te ka ha ka ke ngai chobe sa cei. Tu a dom sa ka si gu tu ba tong ta ka. U ng ka kaisa ki kang ku u ng kuma dau te ka kha ba ka nga ka. Ku tu ba khi ka ma chwa te ka wa kha dom. U khang kha tu khabu ku ba kho ke Mose ki kum ku i se ti. Ta ke ba si kho ki si ke. A ka ba nga la ka thane kha a. Tu e si a ma thoi ki si. Jesu e ti. U u ku ba kho ku tu yi kum ku. U ng ka kaisa. Kang ku u ma si tsam tsam ku tu ku a te ku ka ngau ku. Ng ku da kau ne. U u ku ka a ka sa. U ba nga ne ku kai habi te ng ku da ku kan a. U ng ka kaisa. Ki kang ku ba tha dau te profite te taya. Ng ku da kau ne. Ng ku a tu ku ka ba kayu ku. U ma tha ti bu ba dom ku a tu ka ga. Kau ku a tu u kang kayu tu u u thau te ngu. Meng chwa a ka nga tem ki kau in ti. Ma ga profit te tu a apostol te ku u. U ng kayu ka kha i kam khala ku. Ken tha profit te ku ka ang ki nga a. Ki ka ba nga len yi ka. Ke ngo le ka ba chwa chwa ye tam te. E kang gai yi kum kai. E ba chwa chwa yi nga a Abele cei. Ka ngam se cei Adam cei. Ke kha ka kai ke. I ka nga ne yi nga a profit te Sakare cei. Ke ka ka kai ke. Ka si ku ba am ta ka. Tu i tempele ki kha. E e ki ma kobe ku. Ku ku ka a u ng ka ha ki kum kai. U ku ba kho yi kum. U ng ka kaisa. Kang ku kang gam si en ki ki. U u ka a ka sa u khwa gao. Tu u tu ku ba gao ku. U kan ta ta ku tu. Jesu e kang ka ba nga la ka si a. Farasi te tu u tu ku ba si kho ku tu. Yi kum Mose ki ku. U chwa chwa ku ai mang khone se te. U ching kam ku ching ai mang hai te te. U chai ye kan te u chon tha khan ma nga la ye tue se kin te. Luke chapter 12. 1 iya kabe 12. Jesu e si kang ke tutu ku ba ka kho ka ku ka nga be su ta sa kang nga. Theni khama ka ba kolo kata tu ka tlari sa kha a kum kata sente u kama ghale ku ka kha. Jesu e kan chwa chwa e kam teng hatana e tutu ku ba ka kho ka ku e ti. U e ku ta ki yeast Farasi ti ti. Ngi bi si tam sa. Tha khang a kin ka ngo ng ti kin. Kin si khwa ka si ka nga kin. Ng ku da kin tsa kin tam ti kin. Kin khwa ka goma kin. Tha ku nga la ka ti ki gom kin. Ang ka ta ka nga in sa. Tha ku ka gale ka ngau ani kin. Mang ka nga la ka ki nga ma chwa te. Mang kobe ku ng ka kha. Uthua thau ku kuku bakaya ngha ku. Kin hangka usin a kin tha ku ngkole ka kin. Mang thang ngu ku ke e, un ang ku ngha ke. Tre e ke ka bakaya ke. E abi kwa e ngam ala ka a. Ka thua ba ngwa ti ka. E mang kobe ku u tre e. Tami se tu ku ka ku kong tra ku. Uma ka kong ka ki mari ani. Nku da ka uni. Tami se tre e ngkha ka kong ka ka matam. Ungka kasa kong ho ke tami se tu ku klari ku. Nchua a thua thua. A dhua ku ka a ka ngan. Matam ang kwa ka. Mang kobe ku. Nku da ke he ke bati. Ke tsi e ta tse pa ta ta a pa. Ke ku tu sini. Ta tse pa ta ta a pa enti. Ke tsi e ta khai ka matam ka angeli te sini. He e ken kwa ke tam ken ke ku tu sini. He e ngka kwa ke tam ta ka matam ka angeli te sini. Ta tu e ta ke ba ngala ka kang ka ba kre ta tse pa ta ta a pa ka. E ngka tse tam nga. Ta ke ba hau ka matam ka kwa ke. E ngkha ka tse tam nga. Ki che ku abu sa ke nga tori sa tse ye tu a ai khamate tu u ku hwa tsi ku. U ba ngau ki habi. U ngkha khuri ki ung u hau a tsuru. Tu i ung hau ante. Matam ta thua ang kho ku ki che khabi un ang ku ngala ka ken. 13 iya kabe 34. Dahang wa tanya ke ta ke kre tsi ke ke ki gong ke. Ta khai ku ta klari sa e seti. Ta ke ba si kho ki si ke. Kobe kim kha e tana sa thene isi kai tu tanya. Jesu e a tsuru e ti. Ta a e he ke a kole kin tsi ta ke ngang tsi ki habi ke. I kam do kin ku u. I kam ti ang ku ta ke ng ke ke ng ke ka thene ku ka a. Khau ku ta ke ng ke khanya thene ke. Kam ke ta ka ngwa ang thua hung tsi ka klari sa thene ka ke au ka. Heba kobe ku ka dahang wa tanya. Ta a ka kre tsi ka tsi khala. Ingama asa ka klari ka. E enti. Ngkole ka te. Ng a ka si kin si tung ta asa ta ka. E ti ngkhau a. Mang gale kin tsi nga. Gam sa tsi. Mang tiri nga ki ka gama ki. Mang gam kin ta asa ku ka a. Tu ngkama te ka si a. Ma si nta thua nti. Nta thua ang abu thua te gabu ku kain ku. Ang ka ang ka tsi ku kuru te ku klari ku. Khai ka tam i a i ka. Akole ka gai ka tam sa. Nku da a khauni matam ang seti. Gung a taba ka. A ka ngua ang ka gha ka a ke ngure khe. Theni ka ka tang ka tsi ka ang kole ke he tanya. A khauni ke e, ke ba kure nge tam e, kha ba kure nga nga tam. 22 iya ka be 34. Tubi ngka nga tam. Jesu e tana e tu tu ku ba ka kho ka ku e ti. Men chua a mang ko be ku. U kha tui tong ku tangwa, kin tha ku a kin, nku da ku hansa, te ku sa a te. Ki taun ta tangwa, hamang ho ka asa, nku da ka han asa asa. U khau ka mhwa na te, u kha ba khala, u kha ba alisa, u a ke mai gam sa tui. Nku da khauni a tam a ba kau ka asa. U hau ka khasa hung ho ka dua te. E he u tse ke si si ngai tra. Nku da ka a ke tangwa ka tui tong. Nkin tui kin nka khau ba ta ku wa ba ka kone ka thene ka kha. U khau ki gom ngole ang tsi. Ti tsi hau ba dam. Hi kha ba da. Hi kha ba tra. Nku da khauni mang ko be ku. Taqkhai a ke khauba ka sisa a ka ke. Nku da a ka ai kha Solomoni ke tanghai sa ku ka a. Kang ngule ang tanya a tse an khe e. Ki khobe ang ka gam lu ka a tse. Nga tam ang ka khau an sisa a ka. Eng hau sisa a ku. U gom sa ka i ka tsuyu. U thwa ken khan tha ku ba a ken. U kra ken. Thwa tsui tsung. Tuku ka ngai sa tsuyu un em ba ka ne ka thene kha. U a gom ti bu ba kha thene kha. Ka ne ka tsa ka kha ka sa khong ho. A kha ma mang ka mang ngu. U thwa ba kha kha ne ka tsui ka. U a ka gai ke tam ke ka tswa ka kha ka sa ngu te. U si tong ku tsi a a ku. U tswa ngu ku ba a ku. U kole ka nte ani ngu ta ka thwa ba khong ka. U kole ka thene ka kum ka. Ka si thwa ka si da ka ki thene. Ka si tsa ani a si thwa nga a si ta ka. Si dhabi i si thwa nguri si ta ka. Ki tang si u tsa thene ka kuma ka a tsi. U a ang tsi a a. 35 iya ka be 40. U tswa tsi. U sa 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 da tanya. U au tsi lam te u thwa ma ki. Ngu yu tu ku ha tsi ku. Ngu tse ta khai ke tsin si ki ta. Tsen te u tse ta khai e sin ka ba ko ko. U sin kwe ka ba a ke ngai kwe se ngai. U khabu ku ba ga nge ku, u ki gan krum, u tse ta kha eng ka ba nga ne ku, u a nga nge tsi e ka si. Mang ko be ku ki se, ta kha eng kole ku tu u a u a, en si e kole ngu. Tu ku ba ga nge ku, u gan krum, eng ka si ke nge tsi kha, nku da ke nge tsi kau. He nga ne ku ka ba in nge. Gom te, ngai mai ya ta ka gom ki che, ki zam ani a si ta ki. E ka ta kha nte ke ngai e ka kha ka. U ang ku ang ku ta te. Tang ke ta ke pa ta ta a ka. E ma si ki che ku a kha in sa tsi ki. 41 iya ka be 48. Tu ku ba ang ta kha ku. Pitiri e se ti, ta kha dha kha ka ba tana isi ta ka, nku da ku tu ku ka a. Ta kha e nga chle e ti, ta kha e nkwa ke he, ke hne ke, ke ku tu ku ba ga nge ku. Nku da ke he, ke ba khau ku ta a sa ki che. Ta khe ke ba ga nge ke, ke ba khau nge ke, eng ki gan krum, ta kha eng ka nga ni ke, eng khau ba an e ka si. Ki se eng ma sau ba ti, eng ka kma ke ta, ke ba khau nge ka thene ku ka a ke au ka. Ngu da kha u ni, ta ke ba khau nge ke, e ba in ba ti be ting in. Ngu ta kha e kan to lo ke si te, e cha cha e chau ku tu ku ba ga nge ku. Si kha tu a si ta i a i kha in ro. Ta kha ka te en si ke ang ka ka en kha hung nge ti ke, ki che e kha do ma ki. Ta kha i e ma gau ke. E twe ka nin sa nge tu u ku kha ba gom ku. Ta ke ba ga nge ke ta kha ke, ke ba gom be ta khan sa ke. Eng ka kha ang ke tam. Eng kha ang ma be ta kha e ya ba in te. Eng ka eng ka chau ka. E ke kha ba gom be ke ta khan sa ke. Eng ka ba ko le ken tha, ken sin ng ka chau sa ke. Eng e ya ka chau ka. Ngu da ke he ke eng ka chua nga ti ke. Thene ka klari ka ang ka ga ke e. Ke ta ke ba ka kwa ka ke. Tsen te e khau ka thene ka klari ka ke. Un ang ga ke hong ho. 49 iya kabe 53. Jesu e ma si ka na su tu. Nta ba gam ma a ke ngo le sa a. Ki hau nka a ti. Ngu da kha u ni. N maqu sa kin aw kin kasi qu kataka. N hau taya si ka qhuka. N saya hau ya kole kin tam kin. Wa ba n tam taba kole ka dom sa. Kutu aw ke ngole sa a. Man sau ti qhua. Tana si sa ka ngho tsika. Ki kham kutu. Kuka ku qon tra tshe tra. Ngai e tsuyu. U tana si. U tlan, u tlan ku ngom. U ngom, u tlan ku tlan. U ung ka tana si. Qa tata a qa tun e a. E a tun e qa tata a qa. Qa tata qe qa. E qai. E qai tun a qa tata qe qa. Ta a qai tun a tata qai. Ta a tata qai tun a qai. 54 iya kabe 59. Tu u qhua ba nga qri che. Jesu e sau tu tari sa tuyu e ti. U sing kaba nga dhwa a kaba gui ka ke am ba qwa te. U kwe kaba ti. Kwe mala se tsaye kenya si. N khau kole kin tam. Kwe i ka n ti khau si. N tsau u ti. N kole kin ai. N kole kin tam. U u ku ba ngabo su ta ku u. U ngu bu ba khana ka nga sa nga ri ka nya. Tu e ngole. U si hau kole kin tam. U u ka khua ba khana ki che khai. A te kun khua nga ka nga ngu ta ka thene ka kai ka. Ang kaba sa ka ai kha ki ai tu e e ke ba ngi habi ka ke. E ang ja tente e ala ki habi ki dau chhe. Nsing kole kin tam. Ai kha ta kam aba sa ke mahastrate. Mahastrate e kwa nga aba ngam. Ama ngam a gam ala ke ngai kau sa tsaye. Mang kobe ka ang khua ala ka si a khua koi tsaye nga ki habi ki se. Nga a ka ka ku ka a. Luke chapter 13. 1 iya kabe 9. Khang ka tam ki che ya kwe tsi. Ki che khi i tu ka ha ku tsi tu e e ku. U ka ko be ke Jesu ki Galilea ku tu. Pilato ka ka yu tu ku ba ma sa nga nga tam ku. Tente u ti nga a, i Galilee tu a u te ani ti nga a. Jesu e nga chele e ti. Wa ba kan ti bi Galilea tu tu. U ka ka han ti khong ho ki Galilea tu tu ka ha ku ku ka a. Tang ku ta ai ta u ti. Ma sau ba ti, n khua khau ni. Ngu da khau ni. Un ka khua ba khan ku ta. U u un ku ku ka. Che khai ku 18 ku ku ka ng a ku. Ka cha sa ka ni Siliao mi ka ya. I kai tu i kai ku. U u ma n ti bu u jin habi khong ho. Ku tu ku ka ang ku tse Jerusalem ku. Ma sau ba ti, n khua khau ni. Ngu da khau ni. Un ka khua ba khan ku ta. U u ba ng chong ku ku ka. U ka ko be ku ka da ngwa ka nya. Ta kha ka a bi ngwa ye fi ga tsi ki khala choi. E se kan ka an sa ki i. E khua ngan tha khan. E ta na tu e e ke ba khau ki khala ki e ti. Kur te u ka ku kai, n ka ku si ka ba ka ne ka an sa ki mai khi i. Ngu da khau ni, n khua ngan tha khan. A kai. Ya ba si gang ka khom ka te si. Ta a nga le e se ti. Ta khai ai en ti. Kori khai ui. N kan si khala ki. Ki kuri ki si tsi ki n ka ba tua an sa ngui. N kai. N chua an ka a an ka ba kai. 10 ya ka be 17. Ta kai ka ka kwang ka an a ka si kom ka ke an Sabata tse. Ke an khai Sabata tse. Jesu e ka si kho ke ngai we thobe sa tse. Ta ka kha a ka tsi. Ka ma khua a kwa ka nya ka ku kuru te ku 18 ku. E ka khom ka tsi. E khua ka ka tsi ngu da tsi. Jesu e kabange e kai ke e se ti, takai an ka gahle ka ka kai sa. Jesu e khoi chakate ke, ka chon sa e ka ka, e kwa ka nga tam. Ta ke ba khau ke ngai chobe sa tse ke. E ka ka si sa a ka, tang ke Jesu e ma si tom ke an Sabata tse. E sau tu ti, nka ana te ka ku kong kan a, e ta kan a ki be ki. Un ong ke ta ko le ka ga, an tam ti om in ti, a khwa ko le ka ga kha ke an Sabata tse. Nchwa a, u sin ta ka si tom ka ka na te kha. Nka khwa ke an Sabata tse. Ta khai e nga chile e ti. U u ku ba nga be su ta ku u. U te ta khai tu e khai. Ke an Sabata tse e gahle ti gumi. Nku da ke ti ton ki ke ta kama. E khai e sa ya si kha ki. Ta kai ka ke kwa ta, ta kai kwa ka. Abrahama ta ya ka. Ke se ta na ka a thong ka ku kuru te ku 18 ku. An khwa ang ka ka gahle. Ke gala khe e ke an Sabata tse. En ka ba nga la ka thene kha, ku ba nga be se e tu yu ku ka a khau sa ka bu. Tu ka kali sa u da a ka thene ku ka a, ke ba ko le ka ka, ka ba ka ba ka. 18 i ya ka be 20. Da a ngwa ka nya ka sa a ka i ka tu e isti. Jesu e ka ngu hai e ti. Ka hau ha ka sa ngadam ka nya a koma te si. Nsin si kom sa ka te si. A koma sa a ka i ka, ka ta a a ang ka a khala ka ke ti khala. A kam ko le ki mai ki gam ti ki. Ten te ghan te ngar ka nya a tha ki ama te i ka nya. E e chin ti, ka hau ha ka sa ngadam ka nya. Nsin chin si kom sen ka te si. En ku bi isti ka ta kai a a bi ki. E ghale ki e bare ke kari ke, tante en le gau. 22 i ya ka be 30. Ngam ki kho ki. Jesu nga ngbi nga tu i nga ani. Isi kho ya tun ti ya nga ki Jerusalem. Ta khai e se ti, ta khai ku ba ka hui ka ku un ui. E sau ti, u ja ku ti a ku ka a, u gao ka si ka kho ka. Ang ken ma sau ba ti, ku tari ku un nsu gao te. Ngu da khau ni un khwa gao. Ngai manya ang ka ba ka ba, i ka ba ngu se ngai tue se. Un chua chua ngan ti nga. Un ko ko ke ngai tue se u ti. Ta khai gua ngi si. E nga chri i ti, nkhwa dubu ngan ka si te. Un chua chua u ti, i si ka kam a, i ka ka sa a. A ka si kho ki si, ki si te ngai. E en ti, nkhwa dubu, nkhwa dubu ngan ta si te. U kwa ken kuku ka, u un kuku ba ko le ka gang ka khui si kan ku. Ke ngo le ke, un ku le ka ka, tu a, a ya kha te. Un ka ba nge Abraham, Isaac, tu e Jacob, tu a profiti te ku ka, ka hau ha ka sa matam ka nya. Un an te ka hum ka. Tu un kwa ki ta ha, tu a kama, tu a dei, tu a khwa. Un ga le ka a sa ka, ka hau ha ka sa matam ka nya. Nga nginti un abu ku han ka ku, u u kun chin ku kun ha ku. Nginti u kun ha ku, un chin ku kun han ka ku. 31 ebe 35. Jesu ebe tai ta un ngi Jerusalem. Ki che kabi Pharisee ti te u ka si ke Jesu u se ti. Kan ala isa ke ngo le khai, kan ke Herod eba ken se kaya te. E a chile e ti. U sa kobe ki kau si kabi u ti. An ke e ma hum ka nga ma nga te. Ngu da si tom ku tu. I kan ko be. Ka na te kai man wa ti. Ngu da khau ni. N ang ken ha sa te. Ngi ti. I kan ko be khai. Nsin khua kha u kole kentam, chante profit i ang anti a aki Jerusalem. Jerusalem we, Jerusalem we. A a kaba kaya profit i te, ama kayu kangun, u u kuba kaga ka aku. Te ka hau tam, ma nsin kan ka katu kuku ka. Ngabi kui ki ki gai ki, i kun kan ki katu, ki nkhame ka te i kanya. U ka ang ani. Nga ngai ku ka ka ntata ke en ka nga chua. Ma kobe ku, ngun wa khwa kwe ti. U kwa ke e, ke nsi ke ta khai kaung ke. Luke chapter 14, 1 iya kebe 6. Jesu e ma sichom ke kan Sabata kei. Sabata khai Jesu e kang ulu ke ngai Pharisee a kha ka kei, chante e ya a tu u u. U kang kan kwe kei. Nga ta a ka kei ke Jesu sa kaba kai ka. E kang kan kholi kei ki kha. Jesu e tana tu a Pharisee te te. Tu u tu kuba jobe Mose ki kum ku e ti. Kum i zin ante ta ye sichom ke kan Sabata kei che khai khua. U a kone ka. Jesu e chua ta e sichom ka. I anta a sa. E kam hai tu e ti. E ke ha ke u kei ke ga bitun ki che khai gome. I ga ulu ki ngau chue. Ke khua chong ali ke kan Sabata kei. U ta ku gaba ye te ka thene kha a. 7 iya kebe 14. E ta sing hau nga tro sa. Ku u, ku ka kai ka kei ku. Jesu e ba kobe ku ka daha ngua kaya. Eng kaba ngau, u kaba ka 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 sa ka ha ka nu ta. E sau ti, ta khai kaba kai ka, chante a ulu ki cha. A khua chu ka chu sa ka ha ka. Che khai e e ya kai gu tu kei. Eng kai ye ta ke ba ka tro ka ke, khong ho ka ke. Nga kau ne, e e ke kai ka kei e e ke. Eng si doma ka, i sa ti. Tua chu sa nge ta ke e. Khau sa ang tua e kaba ulu. Ang ma chu sa ka hang ka ka. Ta khai kaba si doma ka chante a ulu a. A ma chu sa ka hang ka ka hong ho. E ke kai gu tu kei ke e kaba si ka. E ntana a e ti. Ng khai. Ha chu. Ki kau ang ka tro ka ku tu sene. Ku a ki a a ku ui a ku ku ka a. Ta tu e ta ke si dam ke tam kei ke. Eng a ka ma. Ta ye a ba ka ang ke. Eng ka si dam ka. Ki kau e kobe kia kai gu tu kei ke e ti. Ang kaba si doma gu tu chante u kua i a. A khua si doma doma ka ka ha. Ng ku da ka kan tu. Ka maya te. Te khai a ka nga te ku tu e kei ku. A ka kei u u. Ki khobe u ng kei tu a a ku kei nga. Ng wa tua a sa nga. Chante a ng ka kei ka. Ang kaba si doma gu tu chante u gao i a. Si doma doma gu tu gu a kei ku. Ng ku da ku ka kua te ku. Tu u gu khua ba kei ku. Tu u tu gu khua ba nga ku. Nga tam ang tui gai kum nga. Ng ku da u sen khua tun ta kan nga. Nga tam ang kai ka. Ki che ke ba gui gu tu ku kai ku ki. 15 iya kebe 24. Daha ngua chaya ke ta ke ba si ghale gu tu ku kali ku ka a sa ke. E khai ke ba a tu a ke ye ta a thene kha. E tana e Jesu e ti. E e ke gai kum ke. E ke ng a tu u tu ke. Ka kau ka ka sa a tam chaya. Jesu e a chalu e ti. Ta khai, e kang kolo ye qobe khai. Isi goma ku tu ku kali ku. Ki che qobe kei, a sa ka ngau ka, e gei ka ka, a sa e qobe ku tu ku ka qobe ka kei ku. Usi thene ku ka a, a nga ngau ka. Kuku ka u kolo ken tha un, u chua chua i kane ka ga ku ta ka ta ka. Eke ha ke eti. Nang tong gi khala, ng ang se ngi te. Ma ga ha, chua tam ngan. E khai eti, nang tong gi gu me i ka ga ku kong chua chua. Kan te ng khala ki. Ng sa wa za ki, ma ga ha, chua tam ngan. E khai eti, nan cha ga ta kai, mang chua si. Ka a chen se nga la ga thene ka, nga manya. Ki kam ngai manya a ka ka kanya. E se ka ka a eti. Kwe ka chu sa, i nga ka si tu a si ke ngai. I si tu u du ku a ki ku. Ngu da ku du ku ka kwa ku. Tu u du ku kha ba nga ku. Tu u du ku kha ba khai ku. Ka a eti. Ta khai nang ka kolo ka. Ngu da kau ne ngam tui tui. Ta khai e se ka ka eti. Sa ku dau te khabu. Ngu da ku dau te khala te tuyu. I an ti ku tu gao ke ngai ng tse yeng ola. Ma qobe ka. Si kha ku ka a, ku ka qobe ka tui ku ki ha. Ung khwa tang tse qobe ku tsom sa. 25 iya kabe 35. Ang sa ta ke ba gao ke Jesu tlon chwe ke tsanya. Tu ka kali sa kha u sa e Jesu. E hmo ching, e sau ti, ta tu e ta ngu da ke he e si ken. E u da kha ba ken sin hong ho ke a. Tu e kai, tu e ka ta kai, ngu da ku ka ne. E a ka tu ku ka si kha ne ku. U ku ka si kha ne ku. E ku da kha ba ken sin hong ho ke ka ngwa. E nkha kolok nketa ke ba ka kho ka ke. Ngu da ke he, ke kha ba kai ke ngai kai sa chi ke. E uluk nkhan chwe. E nkhwa kolok nketa ke ba ka kho ka ke. E ke ha ke u tse ke, aba nse cha cha sa ka gam chi ka. Kante e ue gui khala. E nkhwa kam de chu, e nga ang sa ngai kanya. Kante e ngan ti kui ang kui, kante i sing ka, a de ka da. E ka ba chua chua ka kha sa, e kha ba ngai a ti ti. U ku ka ku ba ngai ku, ku ba ngai ke, u ti. Ta ke kan chua chua, i kha ba ngai a ti ti. Ai ga ka ha ka, ka sin ti, ma sa ba ghai a ai ga kha ka. A sin khwa kam de chu, i ya ngai ku du ku, ha ku nga, nga ku, ku 10,000 ku. E sin ta ke ke bu du ku 20,000 ku. De ka khwa nga, e ka kha nga pe ta i ti. E ngau du u yang ga, kha le sa. Ng a kau ne. Ngu da ke he, ke kha ba nta thene ku ka a, ke au ka ke. E nkhwa kolok nketa, ke ba ka kho ka ke. Ngu da ki kana yi kan ki. Ngu da kau ne. I kana kang nguli si ki. I kaya kang a. I sin ha ngi kaya ko chin. I ka ga da ki khala chwe. Ngu da ka khalo chwe. I aba ngwa ka. Ke ebe ngwa de ki ba ta ka. E ta. Luke chapter 15. 1 iya kabe 7. Dha ngwa kanya ki ku ki ngwa ki ki. Tu ku ka ku ba kom ki mari nga ka hau ka sa ku. U tu ku ba kan ku. U ka nga si ka ba tai. Pharisee te tu u tu ku ba si kho ku tu ke Mose ki kam ku. U guri ku a u ti. Ta ka amang cha bu tu ku kan ki ku. I ba a u. Ki kau Jesu ye ka qobe ku ka dha ngwa kanya e ti. E ke ha ke u ke ye ke singa abu ku te ku 100 ku. I khai ku dha ngwa. En khlua ndu ku te ku 99 ku ke ngole kau. E sa ya kan khai ki ngwa ki ki. I kam ngi. E nga ngi. E kabe ye ga te. E gai ke tam. E ka si ke ngai, e kom ke ka nga te, tu e maya te, e sau ti. U gai ku ta tu ki kang ke nang ngi ku ki ngwa ki ki. Ma kube ku, ki kau gai ga tamsa ang ki ki hane ke ta e ki wa khan ke, ki a khain ke tam ke. Kong ho ku tu ku kai ku, ku 99 ku, ku khat ang ku khain ku ta ku. 8, iya ke be 10. Dha ngwa kaya ki mali sele bara ki, ki ka ngwa ka ki. Che khai ta kai ka ha ka, che bi mali sele bara ki. Chi pi te i ka ka ku kong ka te ngam. I khai nga ngwa nge, eng khat ai lam, eng khabe ngai i ka ne ki, i kam ngai. Eng ka ba ngai, eng kom ke ka nga te, tu e maya te, i sau ti. U gai ku ta tu ki kang ke nang ngan ki mali kia ngwa ki ki. Ma kube ku, ki kau u ba gai ku ta ka ngwa tam ka angel te she ne. Ke ta e ke ba khan ke, ke ba khain ke tam ke. 11, iya ke be 32. Dha ngwa kaya ke ka ka ta a ka ka ngwa ki ka. Jesu e ti ta a kha ka ang ki ka bu ka ne ka si kha ka ne ngom ka. E ka ma ka e se a e ti. Nga a nga a, ng hama go sa a kaya. Ka ka ma ngun. Wa a kang kana sa thene a kaya ku tu kang. Ana te da a klu kha kua, ka ka ma e kom ka ka ku ka. E chali ke ngule ye tai ke. E a ke ngule khabe e, e nguli se ka ma te ka ku ka. Ke go be ka thene choma te. E ka nguli sa ku ka a, cholo hom kha ka khui si ka, a kang ulu ye ngule khabe e ku ka a. Ich ng na chua chua, ich ma tai tau. Ich ng dom ke a ngom tu a ta a kha, ngule ka be e kanya. Ta a kha a be e sa sa ba si a ka tu nga ma te. E kai ma ng se yang ule kan ke ba le kana te ku nga ma te ba a ke. Ngu da kau ne ta khai kha khai ken ta khan. E ka sa ba kang e ti nga a ka ka te ang ama a sa kang ho ki ka ba nga ne yi ka ka. Na kam ma a yi dam. Mang ho chen sa ki nga. Mang se ti nga. Ng kang kang ngali ngu da ki sa. Ng khuat ng klo ba ka kai ka ka pa. A kolo kung nga ba ka ka te ka ha ki ka. I ka kho chen i sa ke a. E da klo ta i a si. E a nge, e chen khua tam nge. E ga ba sa ke i a kai tu ke kang. E me se. E ke ka ka ta a ka e se ti. Nga, ng kang kang ngali. Ngu da ka sa a. Ng khuat ng klo ba ka kai ka, ka ka. Ngu da kau ne e a e se ka kang te e ti. Sa ya kana sa sa ka kang ka, ka chung sa. U si sa ke, u li reng ke ka, tu i hau ke ngoma te. Gu ka ke ka kang si a, ke ka kui ke. I ka be nge. I a, i ng kolo ka ngama ka, ka ng ka ta ta ka, e ka ng a kui. Ngai ti, yang ngwa, e ka ng ngwa kui. Ngai ti, yang ka nga. U chua chua, u kolo ka ngama ka. Nga e ka khai, e ka nya kui khala. E ka nga ka ba ngane ye ngai, e ta ngai sa, tu a kha sa. I kai ka ka kha. E mhai te e ti a te si ka ba kolo ka tam. E si ti a kan yan si. A a yan be gu ka ke ha kui ke. E kang ke a kan chen kui e e, e ang ke tam kui. Ka khai e kan ko ba, i ba ngane ke ya ulu te. E a i kala sa ke, i a choma ke. E ka chela a e se ti. Nga nga a, nga ang kolo ki nga, nga ma ka. Ku kulu te ku kali ku kau u. Nga ang chwa ki ki ngwa ki kum. Ngu da kau ni, ang chwa klo chun, ngu da ka pali ka ngan. Kan te ne kolo ga ngama tu ng ka nga te. A ka ke e, e nga si. Ke ka ngabisa kamate tu utu kuku nsa ku. A kabe guka ke ha chi ke ngai. E a e ti ngka ngchu chi a a ki che si te kuka. Tane kuka ka ngchaya ka. A chaya na. Ang ang sa a. Ki kolo ka ngama. I kam gai kita. Ki kam ka kan e kang a chi. E chen ngwa. E kang ngwa chi. E kang ka nga. Luke chapter 16, 1 iya kabe 18. Dha ngwa chaya ke ta khai ke kang ke ya chen ki ka ke. Jesu e se ku tu ba ka kho ka ku e chu yu e ti. Ta khang chi ka ka chu e chi ka. E ebe ta ke ba khau ka thene e chaya ke. U ka ka kang habi habi ke ta khe e. U ti be. E ke ma ngori sa thene ta khai chaya. E ke ta khai e kang ai ke. Im hai te e ti. A te ke na ma ta ka kau. Tha ken tha ken kolo ka chi ken ken kamati. Ang kha kwe chen ka chua sa. Ta ke ba khau ke e ba ti. Ng kolo ka te, kau ng ke ta khai e ma kha ng ka khau sa. Ng ta ka ngwa kante ne khala. Ma khau ken ka ha te. Ng dom an te kante ng seng ka ala ka khau sa. Tu seng han ngan ku ti nga. E kang ai ke ta tu e ta ke bi habi tu e ke ta khai ke. E se ke ha ke e ti. A bi habi ki a hau ne ki tu ng ke ta khai. E a chile e ti. Tang ka te sa a chi ki ka ku kong ka te kai tu e tang ka ui. Ke ba khau ke e se ti. Ama khaya habi kaya. Kwe ka chu i ko bi tang ka te ki ka ku kong ka ki tu i tang ka te kai. Heng hai te ngom se chi e ti. A bi habi ki a hau ne ki. E a chile e ti. Kwe um ka han te ka 100 ka. E se ti ama khaya habi kaya i ko ma han te ka 80 ka. E ke ta khai e kwa ke ba khau ke chen ki ka ke. Kang ke yang kolo ka thene ki kang. Ki kang ku kane ngole chu yu u kang ku ba habu ka ha te. Kane ngai sa chu yu u kha khau kang. Ma ku be ku. Kolo ka ka nga te ke ngole ke khui ke ka ai ka sa. Kante a ka ba nga ku kan si ba ba ka kha sa ka kha ba nga ti ka. Ma ku be ku. Ang ka ke ta ke sin ka chom si chi ke ka thene ka ka kan ta ka. A sin ka chom si ka thene gakma. Ang ka ba ngori sa thene ta khai chaya ka ka kan ta ka. Ngu da ka thene gakma. A ngori sa. A sin kha ka chom si chi ke ngole ke e ke khui si ke ka ai. Nga tam a sin hau chom sa kante a khau ngai ki ka ai ka sa si chaya. Ang ka kha kan si khau ka thene a ka ha chaya. E ke ha ke sin tui kan nga. Ka sin kha kolo ngu tu gabu ngam. Ki kang ke e ng tui ke khai. I khai e tui. Che khai e khau ke tui. I ba ngo e khai. A sin kha kolo nga nga tam. Tu a ai. Farasi te ka khai mari ka. O kan ta thene kha a ka ku ka. U ba ngai ke Jesu. Jesu e sau ti. U u gu ba si kai gu ta gu tu sene ku. Nga nga tam ang do bu ka. Ki kang ken tha ki ma ka ko ka gu tu ken. Ng thui si ka nga tam sa a. Khaya te Mose ki kum kaya tu a porofiti te a kan ki ha che Yohane ki. Yohane kan si ko be gu tu sau ti u jeng tu a. Hai ti, tam te ka ka gukma ka, ka ngatam ka khau ka ka sa, tanya, ama ka si ta ka, ta tu e ta, e bang a ka le tam ka ngatam ka khau ka ka sa. Nga li tu e ngole, nseng gu da, ngu da khau ne. Khaya ka kum te a a sing thua. Tadu eta ke ba gram se ta ta kai ke. Ich in cha ga ga a ga ke. Hema kolo ye ra. Ta a ga ba cha ga ta kai ka ga gram si tui ka. Hama kolo ye ra. 19 ya ke be 31. Ta a ga tsoe tui ka tu e Lazaro. Ta a kha kan tui ka ka tsoe tui ka. Ya sa chaya sa tui tu a sa sa pa ka ka kan ka. An du e an heba tui ngai iba gai ye tam. Ta a kha ka ba ga ka ka ba ga kai ka ye Lazaro ka a ga ma tui ke ngai tui si. Ya ng la tui ka tsote. Eba tsanse si tha ke tam te ka a sa thana te ka tsa ta a ga tsoe tui ka tui ta fu le sa ka. Kha ba te u u si ka tsoe ka tsote. Ne tui che khai ta ka ba nga ka a a. Angele te a ga be i nga be sa ke Abraham. A ta a ga tsoe tui ka a a i kam ga ang ka. Ku tu gu a tui ku ka si e tui ta u khai. E gui ke a te i ngai Abraham a ya ta ai ya. Tu e Lazaro e nga chu tu e. I kai e te Abraham a nga tai ta u ngan. Ge Lazaro kan te e le kan gi kha chue. I si kam jing an. Mhan di ba tai ta u ka kha ro kha a. Abraham a e se e ti. Nga ka. Ang sa nga kaya ka. Ka ka ngwa a ka ang ka kha tui ka thene ka ka kaya ka. Ki kam Lazaro kang ma thene ka ka thoya ka. Ki che ti e e ke ma ka si kola ka. A a hama si kai sa tam te ka kha. Ka kha ang kha tui ang tu u u. Ngam khai ki ka ma tui ki. Ki ka ka ghale sa ki. Ku tu kan tui u ku ba tsansu ta bu ya nga ku. U ta chwa te hama thali. I kam ya, ku ba tsansu u si ku, u ta chwa te hama thali. Ta a ga tsoe tui ka a ti, nga a, nga ka kau ne. Ma choma ka tsan te a ge Lazaro nga a ge ngai. Ng tui tu nga a ka tu, ku ka ku kong ka ku. Ge Lazaro tsan te e sa ya si kang ku. Tsan te o u u i thwa si ye ngule ke e kai sa ke ye. Abraham a e kach le e ti. Ung tui tu e Mose tu a profiti te. U tau u. E ti thwa Abraham a nga a. Ta khai e nga tala ku tu ku nga ku. I ka sa ku. Ung khai ku ta. E se ti. Ung ka thwa ba tai Mose tu a profiti te. Ung thwa ngi thobe ta khai ku da akba ka a. Luke chapter 17, 1 iya kabe 19. Jesu eba si kho ke kutu. Jesu ese kutu kuba ka kho ka ku eti. Tene kaba si kang kutu kaba si ka a ku ka. An si kise. Nku da khauni, e e ke si tsi a a ke. O, e ng ka kaisa. Si ko le nge hong ho. Tung ka tong ke tra te tung e ngama te. Un ki gamsa u le ki ngau khai che ke abi kha ki tari ki. Che khai e thwa si ka ku khai ku ku ka enta ku. Ng ka tam. Amanya a ka ba kang nga ang khan ke. Eng ka than ke tam, tua tam nge. E ka ba tang nga ki che. Ke ka ku kong tra tu e ta tra nga ngam ke. Ke tang we. E tsin tam si ki che. Ke ka ku kong tra tu e ta tra nga ngam ka e ti. Mang than ke tam. Tua tam nge. Apostolo i te u se ta khai u ti. Si kam ki si ta gom sa. Ta khai e ti. U ka kama gom sa ka koma sa a ka chui ka. U sin se kola khe u ti. E kwa ki ng bi si. I sin tam yang be ki ngau. E nta a. E he u tse ke. E si ka ma ka ke ba khala ke. Cheqhai keba si ai kuku te ke. Eng kai ung te ngo le ang si. Ang se ti a ti u kwe ka si chu a. Dau khai ang kha ba se a ti. Ang ken tha kin pang a kin. Ang ka tam. A ko le ngin ng a i kha. Kin khang ka ang a i kam kha. Ka thene ka kobe ke cita ka khwa. Ng kha u ni tu u u. Ung ka ko le ka thene ku ka a, ku ka kobe ka cita ka u ti. Isi ka kha te ka a ka. Isi ng ko le ka thene ka kobe ke cita ka. Isi khwa ng ang ki si ka kwa ka te. Ng ko le kin tam e da ko ya nga ki Jerusalem. E ka kha ko ki Samaria tu i Galilea. E ka ba lu ke ngai khai. Si kha a ka ku kong ka te ngom u ka ga le tu e e. A ka ama ka kaisa ka ka ma nguli se ta to ma ka. A tai yang hwa. U gu tu ama te u tanya u ti. Jesu ta kha tai ta u ngisi. E ka ba ngau e sau ti. U sa ya kha ku ta nga peresiti te. Ng ko le ken tam u da kha ko sa u ka si kai su ta. Ta a ka ng ka ba nge tam e ka si to um ka e tsin. E ma kwa ka ng tam ke um kha. E kai tu ke sa ke Jesu ngo ma te. E ti ma man ti gai ken tam. E ka Samaria ke ta. Jesu e ta na e ti. U ku ka ku kong ka te ngom ku. E ng kha si kan su. U u ku nai ni ku u a ha. A ke kha nge ta khai ke au tam si ke ke ba ta na ba kwa ka ng tam ke. Tang ka kha ka nga ta a. E se ti hun tsin sa. A ta gom sa ang ang ka. 20 iya kabe 37. Si sa ng tam khau kha ka sa tanya. Cheqhai e ka ka hai ka ka Farasi te e ba ti ka khau kha ka sa ng tam tanya. Ta ta si ka ka ma ha. E nga chulu e ti khau kha ka sa ng tam tanya. Ta ta si ka ka ma ha. E nga chulu e ti khau kha ka sa ng tam tanya ang kha ba si ka nga sa. Cheqhai ung kha ti khau kha ka sa kha a. Cheqhai khau kha ka sa kha nya. Nga khau kha ka sa ng tam tanya a ti ku u. E sau tu ke ba si kho ka ku e ti. Che in si ku ku ng su nge ke ang khai ta ke ka na te ta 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 a ta ta nya. Ung khwa nge. U sau ti kha nya nga cheqhai kha nga. Kha ba sa ng ku da ka ba tu yu ko na chwa te. Nga be ma la se e ka ba nga la ki ngam ui. I sa ki ngam khai nga ri ki. I ba si nga ki nga ri ku ka a. Ta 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 a ka. Eng a khau chu ke te ang. Ng ku da khau ni ki ha. Eng ang ke ta i ta u ka thene ka ta ri ka. I kam ka ne ka ki kum kha bi. Ngam ka ngai ti te ke Nua ti che. Ng a khau ko le ken tam ka ana te ta te ta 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 a ta ta nya. U ka ba a i ba kha. I ba za. I ba tui za ni. Nua e kha to ulu ke ngai kha ke ne ma chu ke ke ka ang ke ke. Ki hang ka kha ki ta ri ki. I nguri su ku ka a. Ngam ka ngai ti te ke Lot ka ana te. U ka ba a i ba kha. U ba kong u ba si kong. U ba kha la i ba kha. Kha be ka ta ke ang kha be ke Lot e ka ng te Sodom ta ke. A tu ang ka ka ai ka ka ni ng ti nga ri si ka. A nguri su ku ka a. Mang khau ni ke ang kha be e ke ta te ta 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 a ka. Ama ka si nga ka ta ke. Ke ang kha be ta kha ke ba te ye ngai hun chwe ke. Ke a be ta thene ke ngai chwe ke. Eng kha ku ka tsin te eng hama. E ta kha ke ya ti kha la ke eng kha tsin. Ng se Lot ta ta ka ke ka ang ka ba tsin ke Sodom ke. Ke e ka kai ke. Ng ku da ke he. Keba nse nang ke changwa ke, e changwa ang hang ngi. Nku da ke he ke changwa ang hang ngi. E nang ka, mang kobe ka, ke nge khaya ke u ka ngom ka khalo sa. E nge e nka chang, e khai e nka nta. Si ka ngom u ma khai ku ngom ka sa. E nge e nka chang, e khai e nka nta. Si kha ngom u ya chi khala. E nge e nka chang, e khai e nka nta. U a chele u se ti, ki ha ta khai. E sau ti, si ke chang chi ta ka. Gom a sa ba chang ka si a. Luke chapter 18. 1 iya kabe 8. Dahang nwa kanya ka nwa, tu eta ke ba ngau tu kin habi ke, ke khwa kan ke. Jesu eta na ka dahang nwa kanya u u. E kho ku tente u ang ku khoma ki che si te ku ka ang u khwa ba ta ku ta. E ti ke ngai khai khai a chi che khai. Ta ke ba ngau tu kin habi ke eng chi. E ka ang khwa ba khwa nwa ta. Ngu da ke ta, e ka ang khwa ba ka te si ke. E ka ang ka ta kai ka ka nwa ka, ke ngai khai be ka. E kai ma sa ke e, e ti, ta na ngan ke ke ba khala ken ke. E ngan ni ki che ki kam ki. Nka kin khan ka e ba nti. Ngu da khwa ba khwa nwa ta. Nkhwa ba ka te ke ta. Ngu da kha u ni. Ka ta kai ka ka nwa kha a, a ma kwa ni ken. Man ta na ngai. Tente e khwa tsin ngan ka khwa tam sa e ka nya. Ta khai e ti. U ta e ta ke ba ngau tu kin habi ke. Ki khwa kan ki. Ke ba ta na ta ken. Nga nga tam ang khwa ta na ngu u, ke kom ka chi ku, ku ba ka ngai ku, ke an tu e ngai be. E ke ngolo ku ta hui ka sa. Ma ko be ku en ta na ngu te chong. Ngu da kha u ni. Ta ka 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 ta ka en ka ba si. En nga ne ka glom sa ke ngo le sa. 9 iya ka be 14. Ngwa dahang kanya ke Farisai tu eta ke ba kan ke. U ka kha am han te ba nsi tu bu u kai. I ba ngu u ka kha. Ngu yu u, Jesu e ka ta na ka dahang ngwa kanya kha. Si kha ngum a sa ki tempili iya khobe. E ka ka Farisai. E kha ke ta ke ba kom ki mari nga kha u kha ka sa ke. Farisai e, i kha u khobe nge tam. Nga tam. N ma gai ken tam. Tente n khwa ni bu tu ka kha. Ngu da ki cha ani. U tu ku khwa kai ku. U tu ku ku chon sa ku. Che khai ta ke e ke ba kom ki mari nga kha u kha ka sa ke. Nkun ka ang ken tam ka a sa te ka ngum ki bi ki tu i bi ki. Ka theni ku ka ang ken ma nga ka. Nka nga ka kong ka te ngum. Nkha nga tam ke ta ka ngum. Kha be ka ta, ta ke ba kom ki mari nga kha u kha ka sa ke. En man ti tai tau ti. E khwa ba nsi, e gui ke khwa te ki, hani. E man ti tai tau e ti. Anta, tai tau ngun. Nke ta ke ba kan ke. Ma ko be ka, ta kha en khwa ka te ngai i ka si kan ka. Farisai e khwa ka si kan ka. Tu ku ka ang ku ba si dam ku ta ti ku. Un ka ka ma. Tu ku ka ku ka ba ka ang ku. Un ka si dam ka. 15 iya ka be 17. Jesu e si gan kum ku kani. Tu u abu si ke nku da ku kani kani. Tente e khoi ka te ku. E tu tu ku ba ka kho ka ku. Un nga un khan ku tu. Nga Jesu e kai ku u si ke e e ti. U kan ku kani u si ken. U khwa ka yu. Taung ka nga tam ka kha u kha ka sa. U ku kha u ni ku u ta nyang. Ki se ma ko be ku. Ngu da ke he. E nkhwa ma nga tam ka kha u kha ka sa nga be ka. E nkhwa e ru ka ka si kha. 18 iya ka be 31. Kaho kakak ke ka tsoe tui ke. Kaho kakak khai e ka si te. Ta ke ba kho ke ke kan ke. Ni hao ang ten te ni ngi ong ka ngua ka khua ba a ti ka. Jesu e se ti. A ba kai ken ka te ka kan sa. Ta khlai a ke kan ke, nga khlai ke e a ta. A a du bi kum. A khlai ko le ke a. A khlai ka ye ta. A khlai a. A khlai nga le ke kum. O ka a tu a kai. E ti ku ku ka a. A chon nga i ka ba sa. Jesu e ka ba tai e se ti. An kwe ba khan thak an. Si khong ka theni ku ka a ka ang ka. I do ka ngu tu ku ang tu ku. Nga tam an kwe kwe e nga ri kwe e nga. A e ri ken kon chwe. E ka ka u ta a. Tong en kwe chang ke ka an kwe e kwe. Jesu e nge e e ti. Na hau ka a ku tu ku be kwe e ku. O kang ka nga tam ka ka hau ka ka sa. Nchong ka ngai a ka ru ki kho jan te. Khong ho ke ta ke kwe tui ke. E ru ka nga tam ka ka hau ka ka sa. Ku ba ta a ku u ti. Nga ka u ni e he ke sin ka hui ka. E e ti. Theni ka a ku tu ka. A sin ko le ka ta ka nga tam. Peter e ti. Nga i siang an ti si ki nga. I te ya kon chwe. Jesu e sau ti mma ko be ku ki se. Ta khan a ke ba an te te ngai ke. Che khai ta kai. Che khai e a ka tu. Che khai e kai tu. Che khai kani ka nga tam ka ka hau ka ka sa. Ke khua ba mhan ti ba ka chua nga hong ho ki che ki. E nga ngua ka khua ba a ti ka ki che ki si tui ki. 31 i ya kabe 34. Jesu e tsin ko be ke tu tu ke ba kho ka ku ke ka a. Jesu e chabu ku ka ku kon ka ti ngam tu e ta ka nga ngam ku ka khwa ka sa. E sau ti nga i ya ni ya nga ki Jerusalem. Theni ku ka ang ka ka ba ka khwa ka ki profiti te ke ta ke ka ka ta a ka en ko re ken tam. En ka chua nga ku tu ku a ku. An ka nge ka. Un khwe. Un nam nge. Un ka ba chau tui. Un kai tui. Ke an kan se te en tsin ka ba. Ngu da ka un u ka khwa nga u ha theni kha. E ka kam te a a ka cha ka ku. U khwa chon tha ke ba nga la ka ke. 35 i ya kabe 43. Jesu e ba si tom ke ta ke khwa ba chen ke. En ka ba kama ti Jericho, ta a khan ka khwa ba chen ka. E ka a chu ki dau chwe. E ba nga. En ka ba tau tu ka kari sa. Ki gom tua sa ki. E ngai e ti. A te gom ka kha. U ko be ke Jesu Nazaretha ki e ma tua. E kai e ti Jesu David te ka ka ta a ka. Tai ta u ngun. Ku ha ku u khan ke i ti ke ko la. Ngu da ka u ni e ka ba kai khong ho. I ti Jesu David te ka ka ta a ka. Tai ta u ngun. Jesu e hong i sau tu ti u a be si ken. E ka kama ti e ngai ke ti. A ba nsin ko le ka te si nga te. E ti ta khai ma nsin nga te. Jesu e se ti tsin nga a ka dom san si hi ka. E kwe ka nga e te Jesu kon chwe. I kwa ka nga tam. Tu ku ka a u ka ba ngan u kwa ka nga tam. Luke chapter 19. 1 i ya kabe 10. Jesu tu e Sakayo. Jesu e kang olu i nghala ki Jericho. Nga ta a kha ka ba ka kai ka ke Sakayo ka. Ai ki. Ta khai ke ba klom ki mhali nga ka hau ka sa ke. E ki e ki. E ba nsin ngai Jesu te i ti be ke he. E khwa ngai Jesu ki kang ke e kang a ba. Tu kang kali. Nga e ha daba sa. Ia kale i nga e kante e sin ngai. Kang ye Jesu e nchua i dau kabi i. Jesu e ka ba chua ka si kama e hane ngai i se ti: Sakayo, kwe ka kwa. Ki kang kin ung sa ba kang ka ke ngai ke an kai e. E kwe ka kwa. Ye kabe ki gai kom sa. Tu ka u ba nga. U goli gu ka ku ku ka u ti. En sa ya kan tu a ta a ka ba kan ka. Sakayo e khong. I se ta khai e ti. Nga ta khai. Ngam khai. Nga thene chi. Mang chui ngu tu ku a chi ku. Nga nga kabe ta khai chan tha ki ka ha. Mang kama ka four ka ngai. Jesu e se ti, ang ti, ang sa an si ke ngai ke e. Eng e e, eng ke ka ka ta a ka Abraham a chanya. Ta ke ka ka ta a ka, eng ka ba kane ken tha, ken ka ngwa chi ken. E ken hui ken. 11 i ya kabe 27. Tu ku ba kolo ngai ku, tu i ponto te. U da kloi klona thene kha a chi. E si han. E tana ka da ngua kanya. Kang ke e nga tu e Jerusalem. Kau kama te ke ngai. Tu ka u ba ma ti ma kau ga sa tam kanya. Mang kwe ga ka nga. Mung chua a kun ti. Ai ga gui gom e khai. E kan chari sa ke ngule ke tai ke. Kante e a ma kau ga sa ngai tam. Ka ai ga kha. E kam chen. E kai ke ka ka te ka ka gu kong kha te ngam ka. Ta tu e ta e tui ponto ngai. E sau ti kolo i ponto kai i. I kolo ki kari. Ng sa i kam ya chen. Nga tu e ke ngole tu yu u kang kwe ke chi. E gau tu ke khan chwe ka ai ga kha u ti. I sing kha ba ang sa ta a kha a, a ka kolo ki si ka kau kha. E kolo gung tam e kang ma kau kha ga sa. E kam e kali kum kante ka te kama ka kai ka a si ke e. Ke ka kabi ponto te nga ku. Kante sing dom te ti bu ka hau si kai ponto te e kai. Ke ha ke e si ke sa a e ti. Ta khai a tsi ponto i kang kolo i ponto te. Ki ka ku kong ka te ngam. E se ti. A ka hau ka kam an. Ka ka kai ka. Kang ka kang bi se ken tha ka kung ui ken. Ma kolo ka ka kau ha ka. Ki nga ki ka ku kong ka te ngam ki. Ngam se chi e si e ti. Ta khai ponto a chi i kang kolo i ponto te ki ka ku kong ka ki. E se ti. A ang kolo ka kau ha ka. Ki nga ki ka ku kong ka ki. E khai e si e ti. Ta khai nga ponto a chi i kin khai. Ng kang tang ki, ng kang tong yi ki la. Ng ka ba tua ki kang ka a, ang ka ta a ka ka kua ka. A ma kam tha ka kua ma chi kin. A ma kam a sa ka kua kolo ka chi ka. Kau ka a se ti. Ma ngui habi ka ta. Ka ka thui si ka. A dom ti min se te ka ta a ka ka kua ka. Ken ma kam tha ken kua ma chi kin. Ken ma a sa ken kua kolo ka chi ka. Ng ka kau ne. A te a ka ka kua ba gabi ponto. Ki ban ka. Kante ng ka kabi i ka ka si thang. E sau gu ha chi ku e ti. U kabi ponto kabi i. U tui ngai ke kabi ponto te i ka ka ku kong ka te ngam ke. U se ti ta khai eng kabi ponto te ki ka ku kong ka te ngam ke. E sau ti ma kobe ku ba ti. Ta tu e ta ke am tha khan ke. E nga tua nga. E ke ka ke tha khan ke. U am tha kham ke ta tu e ta tu en tha ka au kin. E ti khaba de khama ko ka nga ne kin kolo ku ka kau ha ka. U abu si i ka yu gung sa a. 28, ia ka be 44. U habe Jesu ngam ma kahaokha e kaba alu ki Jerusalem. E kang ga kau tana e ha e kabisa ki Jerusalem. E kaba mati Betfage tu i Bethania. Ka si kaba ka kai ka i kong Olivet ki chi ka. E gau kuba ka si kho ka ku, u ka ku ngam. E ti u sa ke ngau ka, i gau ku sa ke. Si ku ma gau ta ka, u nga tunki ka, a ka ka chong ka chi. Ke ta khai ka kha ka bi ta ka. U gari, i si du i i. Ta khai e kaba ngai du ti, wa ba gari nga te si. U ti ta khai e ma ka ne ki. U ku ka ga chi ku, u sa. U ya nga ne, nga wa ka kobe ka chi te. U da kle ba gana tunki ka, i maya te, a sau ti. Wa ba gale nga te si. U ti ta khai e ma eng si. U abi sa ke Jesu. U kaba kame ji khu kama te ka tunki ka. U habe Jesu. Eng kaba sa u gau kama te ki dau chwe. E kaba mati. E kaba gali kwa ki kom Olivet ki. Kali sa tu kuba ka kho ka ku chanya. U chwa chwa i gai ku ta. U chwa chwa u kwa ka matam ku ama de gama. Ka thene ku ka a ka bi kwa ka ku ka nga ka. U ti, u kwa ka kahaokha kaba si ke ta khai chang ka. Ki hane, u nga kha ku a ka khaya chi ka. Kaba sa ang chi ki hane, chi hane ya. Farasi te ka kha ku chi tu ka kali sa ku. U se ti, ta ke ba kho ke. Khai ka tu tu ka ba kho ka ku. E nga charu e ti. Ma kobe ku. U nga kone ka. Ngun ka ka a ka sa ang kwe ka kai. E kaba mati, i nge ngai, i ka nge, i ti, ao he, a Jerusalem, an ke e, ang kaba nga on, thane ka, ka ang khau gu, a ka khaya chi ka. Ai ti, thane ka, ka ang a ka tam chi ka kwa ti. Che ing kam si ka, a ka khaba te, ang ngam ngam ka, ang kha si ku ba gale ka ta ka, i kam ku, ka si tu a si, u bang ham ula. Ung nguli sa, ung gale yi nga, ung kaya ka tu ka a, ung khlua ta ka, ka ka hong chwe. I kang ku ung khlua nga on i che ka tam a ka si ka bo hi ku ta ki. 45, iya ka be 48. Jesu e si kan ki tempele. Jesu e alu ki tempele chwe. E chwa chwa, i hom ka ngebu ku ba si chong ku. E ti, ng ka khwa ka chi, ng ke ngai, e ng ka kai ka chi, ke ngai, chobe sa chi ye. Ung kolo ke chi, ke ngoa, khaba te chi ye. E kama si kho ke an tu ke an ki tempele. Peresiti te gama, tu u tu ku ba si kho ku tu ki kum mo se chi ku, tu u tu gabu ane tu chi yu. U ba kane ke ngha se ku si kaye ta ke. U khlua ngan tha ku si kolo ka ke. Ki kang ku tu ka kali sa ku ka, au kang ham le chi, i ba kle. Luke chapter 20, 1 iya kabe 8. U ba hai ki kwa Jesu chi. Ng kole ken tam ke ang khai, e kaba kho ku tu ki tempele chwe, e ba kobe ku ka kam te ka kuma ka. Peresiti te gama u si ke, tu u tu ku ba si kho ku tu ki kum mo se chi ku, u chi u tu gabu ane, u se ti kobe ki si, ti kaba kole ka thene kha ki kum ki ha ki, che khe e ke chi kum chi nga ke ke he, e nga chlu e ti, ng ng hai ku u kobe ki, Johane e ka kaba si kho ku tu. Ing ne ka da ka na che khai tu ka da. U si goma goma ku ka ha u ti. Eng kaba ti ne ka da. En ti u ka kha ba dom ken nga te si. Eng kaba ti tu ka da. Tu ku ka a u nkai ki kangu, ki tang ku u nzom tibe Johane kang ki porofiti. U na chele u ti, i si thua zom ti chaja ka ha ntasi. Jesu e sau ti, ng ng thua kobe ku ki nkum, ke ma kole ka thene kha ata ki. 9 iya kabe 19. Tu ku ba thala ku, ku a ka thonya ku. I chua chua i ba tana utu ka dha ngwa tanya. Ta a kha i kole ki thala khun chi. E kom ku ka kha chente u si da ki thala. U cheng ke ki ngam khai a sa chi. E sa ke ngole ke a ke ki che ki am ki. Ning chi che ku ba a ta ki. E da ka ku tu ku ba da ki thala ku. Chente u chui ngam khai a sa chi nge. Nga tu ku ba da ki thala ku u kai ke. U khle ya thua ton tha khan chi. Ke abi thala ke e tsin da ka kha. E e u kai ke u gabu tu a te ke. U khle ya thua ton tha khan chi. E tsi de tlan se tse. E e u nga ma ton te ke u anti gam se. Ta khe thala tse e ka anti. Ng kole ka te. Mang din ka ka ta a ka ka ba ka khang ka. Dau khai e e u si tro ke. Nga tu ku ba si da ki thala ku. U ka ba nge u si goma goma ku ka kha u ti. E e te e ke ta ba ka tua nga ki thala. U si ta ka ye, tente thala ki i kole ki chi. Tu a thene ka ku ka a. U anti gam se ki thala u kai ke. Ng ku da ka u ni ta khe thala tse e ng kole ka te ku. E ng si i ta nguri si tu ku ba da ki thala ku. Thala khun chi e tu ngu ku a ku. U ng ka ka u ta ang u ti ng thua kole ken tam. Jesu e kru te ka kwa e ti. Ken ka khwa ka chi ken. Na ba nga la ka te si ng ka ba ti. Ngole ku tu cha chi ke ku ka a gam si ke. E e ken ke ngole ken ha ke ka cha sa. Ta e ta ke ba kai tu ke ngole khabe e ng jele ka na si. E e ken kai khabi ta ke e ng jali si bi khuli. Tu ku ba si kho ku tu ki kum mo se chi ku. Tu a peresiti te gama. U ka ma ng ti bu gabu ka te ke. Te ke ki che khabi i a. Ki tang ku nga u ti bu ka nga la ka dha ku u. U thua kau ba ang ke tang ku u ka ma kau ku tu. 20 iya kabe 26. U ba nkhai ke ka chin sa mari ka klom ka sa kau kha ka sa chi. U chi kam ke i ba nga e tente u tue ke ka kam te. U da nga bu tu ku ki ka ku. Ku ba bu tana bu tu ku a ba nkhai ku ki se. U u si ta ba si tana ke, tente e nga la ken tha, ku si nge, habi ke ta ken, tente u tua kau kha pa nge, a i nge ki habi. U hai ke u ti, ta ke ba kho ke, i si dom ti ba ba tana a ba kho ka kain sa. A ba habu tu, ke a se e ka ke twe, a ma kho ka ngo tam ti dau ki se. Nti kobe kisi, ya ka dom ka chi ka chin sa Kaisara, ai ga kha Roma chanya, che khai thwa, e nga kru chi ka e sauti, kha ki thu she le ngi, ya ma da tu a khwa sa e he chanya. U u ti, Kaisara. E sauti, ng ka hau ni, nga ma nge Kaisara, tene ka ke Kaisara chanya ka. Nga ma nga nga tam tene ka ka nga tam chanya ka. Wa ba ta ku ta, u thwa tse ka ta, e chanya ku tu sini. U ga ke ta ka tsin sa, u ku ni ka. 27 iya kabe 40. U hai ke ka kha ta sa, tu ku a chi ku chanya. Sadukai te ka kha u ka si ke. Sadukai te u ba ngaibe sutu ku nchai chi ku chakha tasa, u kangkhai chwe kakam te u ti. Take ba khoke, Moshe e kakhua chingsi e ti, taa akaba a akau ka takai, kani a, e kang e nchama kua, chinte e gui ka taa kua, chikom nge. Nga u ka ku kon ka tu e ta ka nga ngom, si ka anu u ka ka taa kua kua tu. Ken ha ke e nchama takai, e a e a ke kua. E ngom se te e nchama takai khama e e a. Tan se te e nchama. U u ku ku ka a, u a ka u a wa a ku kua ni. Ki hang ka takai khama a a a. Mi chua ana. Tu ku a ku ung kaba ka gui chua. E ngkole ke ha ke ka takai. Ku ku ka a u kang ka a le chi. Jesu e a chulu e ti. Nti, u u ku ba che e ngole khai ku u ma cha. Cha ka chua chi nu. Nku da ka u ni, u u ku ka chua ka chi ku. U ang ku da u ke ngole khai a ke. A ka ba sa tu ku a chi ku chanya. U nchua ba cha. U nchua ka chua chi nga ki cha. U sin khat nkwe ba nga. U koma angele te. U u matam katu, tu u katu khatasa, tu ku a chi ku chanya. E Moshe e kan khati, tu u ma ka gui chua ka a. Matam a ka ka nga ki a ye ki ba a ki. Moshe e ai ke Jehova, Abraham a ka matam. Tu e Isake ka matam. Tu e Jakobe ka matam. Kha ka matam tu ku a ka nga ku chanya. Nku da ka matam tu ku nga ya chi ku chanya. Tang ku ku ka u ma nga nya nga matam. Tu ku ba si kho ku tu, ki o Moshe chi ku ka kha u ti. Take ba kho ke yan kan si tana. Ki hang ka wang khat nkwe ba hai ke kin thak hang. 41 iya kabe 44. Kristi nke kpa kata akwa e he chanya. E sauti, wa hau batana u kabati. Kristi ke kpa kata akwa Dafite chanya. Tang ke Dafite ka akasa, e kabatana ka chanya Pesalema te chanya e ti. Ta khai e ka se ta khai nte e ti. Chuking chaka kaingka, ning a chua cha khabate ka ngamate chiga. Ki kau Dafite e ba ai ke ta khai. E si hau kole ke pa cha ta akwa. 45 iya kabe 47. Jesu e si goma goma kutu kuba si kho kutu ki o Moshe chi ku. E tana e kutu ke ba si kho ka ku. Tu ku ka a u ba ta e ti. U abu ta si kutu kuba si kho kutu ki o Moshe chi ku. U chin su khite wa sa u sa ate ku ka nga ku. U khanya si gom sa ka si kutu ba gale ta ka. Tu a thu sa ka nga ka ki nga chobe sa chi. U khanya a sa ka nga ka. Tu u ka gale ka a sa. U a ki nga a te chi. U kole ka chobe sa ka kal ka. Tente u na bu tu ku kaing ku. Luke chapter 21. 1 iya kabe 4. Takai ka ka kua ka a ke kha se e ngho. E gu ke kua te e ngau tu ku to e chi ku. U kaba gamin ki ga u che kha se tempeli che ka si ku ba khui mari ta ka. E nga kua takai ka ka kua ka ka a chi ka. E gamin ki gabi mari ane ngum. E e ti ki se nma kobe ku. Takai ka kua ka ka a chi khama. Yan gam en ken khan ken. Hung ho ku tu ku ka a. Tang ku khabu ku ku ka a. Wa ma gamin ki gama to e sa te kha se. E e gamin ki gama a sa e tanya. Ku ka a ke ba ngwa ta ka. 5 iya kabe 6. Jesu e ba tana tibi tempeli in ka ngori si. U ka ga u kaba tana ki tempeli. U kha ki ka nam ka chi te ka ngun ka ka kanya ka. Tung a thene ka ka tua tung a ma tam ka. E e ti ka thene kha a ku ba nga ka. Che ki si chi ki. Ung khwa ngan te ngo le khai ke khai hong chwe. Ken khwa kai tu ke. 7 iya kabe 19. Jesu e ba si kang ka khala ka tam sa ka si chi ka. U ka ang hai ke. Ta ke ba kho ka ke. A thene kha ang ko le ka ta ki che ki ha ki. Isi sing dom ti ka thene kha a ka nga a chi ko le ka tam ka kha sa ka ha u ni ka. E e ti u nga bu ta chen te u khwa ka si ngwa ka. Tang ku tu ku tari ku un si ken tang. Un ma kha ku ta. U u ti, n na ker si ti. U un ti, che i kam ama ti. U khwa tu yu kona chwa te. Che ku ba ta ngom ka te ta ki. Tu i gom tu ti. U khwa gao, ki tang ka thene kha a, an ang ka ha ko le ka ta te. Ngu da kha o ni, a ti sa an khwa kloi si. Ki kam e sau ti, ngo le e ngai tu e ngo le khai. Gao ha ka sa an ngai tu a gao ha ka sa kha. Ka ma sa kha ngo le ka ya an ko le ka tam. Ka si te ka kha an ko le ka cholo khom. Tu a kha i ka ai sa ka nya. Thene ka ba ka ya n ka an si. A kha sa ka n ti ngari ka. N ka ki ha ka thene kha a ku ka a, a ko lo ka ta. Un ka bu ka te u ba khala ku. Un a bu sa ki habi ki nga thobe sa tui. Un ka ga o ki nga tu ku ba ka kau ku tui. Un a bu sa ka ka hau kha ma te se ni, tu a ka hau kha ma te ani tang ku u ba kle ken tam. N ko re ken tam chen te u kha ku ta nga. U ko be ku ta ku a, chen te u khwa ha en kun hau ga bi ti te, kun an habi ka te. Man ka tua ta ngu kang ka nya. Ku ka ku ba nga be su ku, u sin khwa ha ngu ka tam te. U sin khwa ta ka. U kai tu un ga bu ku ta te un khwa ngu ta kha ba te. U a tu ka tu. U ti kom tu u ka kha. Un kai u ka kha. Un ka e ka ku ku ka tang ku u ba e ken tam. Ngu da kha u ni ka ngan ha te ma an khwa. Un ka ba ngan ka a ti sa. Un an ku ta khwa. 20 iya kabe 24. Jesu e ba ko be ku ki Jerusalem a in ka ga le. U un ka ba ngi Jerusalem, om te a ka ba ngam riti. U ken dom ti, i ta ngur si sa an nga ha. Ki che kha bi, u u ku ti Judea ku, u u ngam sa ku ko ma te. U u ku ti Jerusalem chwe ku u u ko. U u ku ti ngo le ang ku u khwa ga au. Ki kaung ki che kha bi ma chen sa chi na. Chen te thene ku ka a ka ka hwang ka chi ka. A ko le ka ta. U u ku ku nga se ne ku. U u ku ba si kam ku pa ne kam ne ku. O, u ba nga ka hai sa. Kaung ku ka an ka ko le ka pho sa kha ke ngo le sa. Tu a ka nya ku tu Israel tu yu. Un ka ki a ka ko ka ka nya. Un ka au sa wa ka kau tu ki nga se ne ku ka a. Jerusalem e nga ga le ka ki nga se ni, nga ni ki che ki nga se ni tui a i ko le ki ta ta ki, i a ti ta ki. 25 iya kabe 28. Ta ka pa ka ta a pa ka si sa. N ko le ka kha sa ke an tu i khan tu a ko na te. Tu ku ka ngai sa tu yu ku. U un ko ka ka ni sa ngau khai ti kha ka nya. Tu i gom ka nya ti. Un kha dum ti bung ko le ka te. Tu un au ta ka kai ta. U ka ba nga thene ka si ti ka ke ngo le. Chen te nga ri ti kha in hum hum ki tam. Ka thene kha a gon chui, tu un nge ta ke kha ka ta a kha. A si e ka ka nya gwa, tu i kha, tu a ka ba sa kha. Thene kha ang ka ba chwa chwa ko le ka ta. U un ha, un thene te. Kang ku ta ga le sa an nga. 29 iya kabe 33. Khosa ke qola. Etana tu nxu u ka dhan ngua canya. Nce qola tu nqanqa ka ku ka. An ka sa ba dana. U u ka sa u gcum ti ga en nqa ha. Ki kha u nxu u ka ba nca thene kha a ka ba kolo ka ta. Gcum ti ma ga hau ka sa nqtam canya a nqa ha. Kise ma qobe ku. Nqum khabi in qhua qloi cua, thene ku ka a qhua qloi ha ka kolo ka. Nqari tu e nqole en cua, nca cam te an qhua qua. 34 iya kabe 38. U xhau ku ta chante che xai. U can sika nxau ka ncama. Tu nqa qhala sa nqole khe e canya. An khabe e qai tu ka ga ta nqama ncano. An khabe e qai tu nqu tu ku ka a. Ku nqu nya ci ku ke nqole sa ku ka a. U u qo a ki che ku ka a. Chobe cente u nqabi qwa, cente u nqa nqua thene ku ka a kha a. Kan ko le ka ta ka. Un qa ke ta qa ta a qa sa a. Ke an tu en an e qa ba kho ki tempeli. Nte nqe e sa ya qan ki qom ki ba ka kai ka Olive. Nte qwan khobe tu ku ka a. U qwa ka sa ki tempeli u sa ya ta hai. Luke chapter 22, 1 iya kabe 6. U kologi kaha chentu qaye Jesu. Che i qang amati. Juda cutu u qhale u qaha ku ka. U kolo ka ngama qha ka ba ka qai ka hana cwasa ka. U ka ba e bare ke qaki Easter ke. Presidente gaqma tu utu ku ba si kho ku tu ki qum mo se qi ku. U kani ki qang ku si qaye Jesu taki. Ki qang ku u qama qu tu. Satan e qang ulu ke Judas ke ba ka qai ka Iskariot ke. U qhan qhan a tu ku ku ba ka ku qong qa te ncum tu eta qa nqa ncum ku ce ye. Ya sa qhale tu ama presidente gaqma tu u tu gabu tempeli ca aba ngam te ce yu. Cente e tana tu u u. Cente u nqau hau ku ba cwe ngwe ke qa ma chwa te te. U qai ku ta. U gom ku qaha u ti bu qabi maring we. Tu e e ye gom ku. E chwa chwa e nci che gi qai ki ke si qabi ngu ta ki tu qa qali sa a ka qa. 7 iya kabe 13. Kwa ba nca nca ma hane cwasa canya. I qa nqane ke an bare ke qaki Easter ke ce ye. An ku an ku ma ku qa hane cwasa canya ta ke. E gce Peter tu e Johane e ti. Sa ya ang nci si ka hane cwasa isi ya a. U nghai u ti. Haba nci si hau ya xang te. E sau ti. U nqa u nga ba qao ke nqai u nqa le e ta ke qon ki qha ci ke. U nce qon tshwe ya gao ke nqai ke ba ulu ta ke. U se nqai manya u ti. Ta ke ba kho ke e nga ha e ti. Nqai nqa ncane ce ya ha. Sin a hane cwasa tu ng cu tu ki ma kho ka ku ta ki. En qha ku ke nqau qa qhai qa ke hane ya ke gcwen ci ke. U nqang nqe ka si a. U se nqane kung nga qa ne nga be a ba qo be ku te. U qa qang ka hane cwasa ka a sa. 14 iya kabe 23. Ngqwa ca a sa ta qhai qanya. Che i ka si ye chu a tu e ca apostolo te ka ka ku qong qa te ngum tu e ta qa nqa ngum ka. I sau ti ng man ding ko u ci can te ne a hane a cwasa ka a u na qhwa qwe qhala ken tam. Ma qo be ku ng qhwa qwe chim ba a hane a cwasa nen sa ya qen ka qhatam qa kahao qa kasa. E qabi kopi, e kaba kwa ka qhatam nca asa e ti, u amkhan, i ngom ka cana sin, masau ti, nqhwats nqoi ba qai hwe, ya nqane ka qhatam qa kahao qa kasa a kolo ka tam. I qabe bare, e kaba kwa ka qhatam nce, e jele cana se bare i kaba qama se ncu, e ti. Nten, nken ha a kama ka qau ncu. U kau a, chante u gu ansin. U ka a, kasa a, e kau kama. E ti, kasa ka, ang ka dum sa kwa, kin ngama ti. Ngama ti, ang ka nga a ngu. Nga ta ke ba chun ng ka khaba te ke. E ma a tu isi ki ta fuli. Ta ke ka ka ta a ka. Yan sa ya a ka khatam ki um ni ti. Ngu da kau ni ta ke ba ka ha kin ke. O, eng chong ka ka ai sa. U chwa chwa ng hai ku ka ha u ba ti. E he ken kolo ken tha ten. 24 ya kabe 30. U ba ngabe su ka ha, e khai kya ke he. Nga u chwa chwa, i ba ngabe su ka ha, u ti. E ke ha ke kya ka ba ka kha ka e ka ke khai. E sau ti, ka hao kha ma ti ngai sa a kenya a kolo ye ngo a se ku. Ku ba tali kam ku tu ku. U nsu ba ka kai ka ti bu u ku tu ku ba kolo ye kai ye ku ti. Ngu da kau ni u thwa kau ba ni. E e ye ye khai ku se ne ke. E kbe tam ne be ye kai ui ke. E ke ye khai ke. E kbe tam ne be ke ba kolo ngu tu ke. E ke ha ke kya ke khai. E e ke chu chi ba a ke. Che khai e e ke ba kolo ngai ke e ya. Ng khai ke e ke chu chi ba a ke e ya. Ngu da kau ni ng chu chi u. Ngabe ke ba kolo ngu ke. U kang ha tu en en. King ka za ka sa. Ma chwa ka hao ka ka sa ngu, nga ma ka chwa ka hao ka ka sa chi ngan ti, kan ti u a, i ka, ngi ta fuli ho chwe, king ka ka hao ka ka sa. U a ka kai sa ka hao ka ka sa chi nya. U ngau ji, habi ka ngai sa ka ka ku kong ka te ngam, tu e ta ka nga ngam, Israel chi nya. 31 ya ka e 34. Jesu e kube ku e ti Peter e nkwa ke tam ke Jesu. Jesu e se Peter e ti, Simon, Simon, nga Satane yang ha chante aga chwa nge. Chante e bharu ngabe bale. Ngu da kau ni nang chobe nga chante aga jum sa a kha a ti. A a, ha ka chala kan, a si kwa ka tu tu, ka ba chobe tu a a ku. Peter e se ti, ta khai nga kai tu a a, ng tam kai, ng sa a ke ngai, habi kai tu a a. E e ti, nga Peter, ma kobe ka, koi khai, ying kha kha, a kha kwe kha ka tam ken, te ka tai, i ti ba kha gum. 35 ya kabe 38. Kau mhali kai tu a ko ma tu a ko. E sau ti, ng kang ka ba gau, u ka ka ye kau mhali kai tu a ko ma tu i hao, u ka khan tha khan. U ti khwa. E sau ti, han ti e ke be kau mhali kai ke. E a be tu a ko ma. E ke ka ka ko ke. E si kong ke ki sabi, chante e kong ka ko wa. Ki kau ke ma sau ti, tha khan ken ka khwa ka kai ken. Ng au ken kolo ken tam te ken ng. Nga bu ba ti, e nga kwa ka kai tu u tu ku ki habi ku. Kau ka thane kha a, ang ka khwa ka kai ken ng. Ama kolo ka ta, ki che ki ui ki. U ti ta khai nga, ko te kha a, ang ka ngam. E sau ti, nang au. 39 ya kabe 46. Jesu e ba chobe ki qom Olifate ki. E ala isa ki qom Olifate ki, ngabe qoma ki te. E kutu ke ba si kho kaku, u gao je khonsui. E ka sa ba ngan ga si a, e sau ti, u chobe chante u thua ga zaka. E kana si u u. Na kang ga si, kana be ngule si ga gam lu taka. E khom khong je dola nga, e chobe e ti, nga ga gwe en se, koi ko piti ken. Ngu da kau ni, nga thua ng ng ki, a a gwe en koloji tam. Angele a kang ga nga ke, a ga hane ntasi, a si kwa se. Tang ke e kang cha ta ta ga sa, e chobe ke en kha. E ki kobu i koloji tam, ngabe ki nga a. Ki ka tun tun sa, i ga ka tun sa. E kang a khom kaba, ke ka chobe sa e chanya. E sa ke kutu ke ba kho kaku. E sa ngan gu ga kakan, chong ga tu ki. E sau ti, wa kakang na te si. U kha ta i chobe chante u thua ga zaka. 47 iya kabe 53. Jesu e ka chua. E da kle ba tana, nga tu ka kalisa, e ke ha ke khai, ke ba ka kai ka ke Judas ke. Ya ku u ku ka ku kong ka te ngom, tu e ta ka nga ngom ku u khang kha. E ngama ti ke Jesu kente e ngome se. Jesu e se ti, Judas, ama koloji ka ye ta ke pa ka ta a pa, i ba ti nge ngome sa. E kutu ke ba si kho kaku, u a ngan ken koloji tam ken, u ti, ta khai, i si ka e ka ko, u khang kha, a ta ka, preside khai kanya, e khom ka ngui si, ke ka kha. Jesu e ti khai ga tam, nang au. E choi ngui si, i si chom ka. Jesu e sau tu ghabu preside te chuyu, tu a aba ngam te ghama, tempili kanya, tu o tu ghabu ane, ku ka si ka abe ku. E ti, wa si a ko te, tu a ngom sa, i na be ta ke ki cha ke. Nga chi u ka na de ku ka a ki tempili. Ku ka kha chun ku ka te. Nga che khai i, in ku chi i, che khai i, in ki kwa gham chi i. 54 iya kabe 62. Peter e ba kwa ke tam ke Jesu. U choi, u khai, be sa ye ngai, preside kha chi i. Peter e ke khon choi, i tai chi du e e. U kan da ba a a, ka ka chi kha, u i ka ka si a. Peter e chu du o u. Ka ka ta kai ka a ka ba ngai, e ka chu chi ka ngai sa a chi ya. E ka ya ko e, e ti, ta ka a, tu a a, a kan chi du e e. E kwa ke tam e ti, ta kai, ng kwa du be. Ki che ki chui ki, e khai e ngai, e ti, a a ng ku khai. Peter e ti, ta a, kwa ng ng na. Che i chua, e khai, e khai ma ta na, e kwa ba ngan, e ti, ki se ta ka a, a kan chi e, e kang ke, an ki Galilea ke ta. Peter e ti, ta a, ng thua gum tha ka ba nga la ka kin. Ki che ka khama a, e da ke ba tana, koi khai, i ka. Ta khai, e chu chin, i koi Peter. Peter e n sa kam te ta khai kanya, ke ka ba ko be ke, e ti, koi khai, i ng thua ka, e an khai e. Ang thua ka tam kin, chi te ka kai. Peter e ng an di nga la. Peter e ka nga kai nge. 63 iya kabe 65. U ba ngai, u kai Jesu. Si kha ka choi Jesu chi ka. U ba ngai ke, u ba kai e. U ba chong ye kwa te, u ti, mporofiti, nga la, i ti be he kya zhe ka. Tu a thene kakha ka kali ka, ku kaba ngala ka je kau ka, iba chang je ka. 66 iya kabe 71. Jesu e chi kai sa. Si kang ga ola tu gabu ane tu chuyu tu a presitete gama tu utu ku bak si kho gu tu ki um mo se chi ku. U gakai i gale u kakha. I ebe sa yi kai u chi. U ti, a a ka ke Khristi a kube yi si. E sau ti, nsing da kube ku u sing thua gum. Nsing ga bang hai ku u sing thua nga chen. E an ke e ta ke ka ta ta a ka. I nsu ke ta ka ka kwa tanya. Ke ta ka ka tam tanya. U tana ku ku ka u ti, ng ka kau ni, ang ke ka ta ta a ka tam tanya. E sau ti, u nti min ng ke e. U u ti, ya kle ba kolo ka te si ka kha sa. Yan tai ti be ba tana ke kle si e tanya. Luke chapter 23. 1 iya kabe 5. Jesu e chi Pilato sa a. Tu ku ka a ku ka a dkan chi ku u ka a kha ta u be Jesu sa ke Pilato sa a. U chua chua u nge ki habi u ti, isi ya sa ngan ka ta a kha a ka ba nga bu tu isi che ngo le chu ki dau chwe. E ti u thua chui mari nga kau kha ka sa chi nge Kaisara. En ti kin ta a ka sa ng ke Khristi ai kha. Pilato e hai ke e ti, a a na ai kha Juda tu tu tanya? E nga chele e ti, ang kau ba tana. Pilato e sau Perisiti te khama, tu a xari sa tu tanya e ti, ng qhwa nqa ni kin habi ke ta khe. U ka qhum ngu u ti, a man nqubi sa nxae sa e tshwa tshwa ki Galilea, e qho ki Judea ku ka i qa ka bi khang. 6 iya ka be 25. Jesu e ceye Herod sa a. Pilato e ka khau ta a. E hai ti ta ta a kha a ka Galilea ce ta. E ka nqa ang ti be ke Herod ce nqole ceye e qabe sa ke Herod. Herod e ci Jerusalem ki che khabi. Herod e ka ba nce Jesu e qang qai ke tam. E qa ba nse nce te ki che ki qam ki tsaung ke e qa ta ke qau. E e ba nti be nqa ga kha ka ma si qhuri ka ke e. E hai cwe ki hai ki xari ki. Nku da khau ni e qhwa qa tsele kin tha khang. Perisiti te khama, tu utu ku ba si qho ku tu ki nqomo she ci ku. U ha u qai nce ki habi. E Herode tu e cu tu, ku ba qhen ke ku, u ba nqwe, u ba ncen ke. U ka ba si sa a ke, ka sa a sa ka ba qa ba ka. U tsin ma tsele ke Pilato. Ke qang khabe ke ta e ka sa, Herod e Pilato u gu bu qa kha. Ki nha u qa nqwe ku qa kha. Pilato e qa qai ka qan ku, Perisiti te khama tu utu ku ha ci ku utu. I sau ti, wa ma ta a kha si kin, ha be ta ke ba si nhwa ku tu ki dau ke. Ha be ta ke ba si nhwa ku tu ki dau ke. Nang ang hai ke ku se ni. Nqa nkhwa tsin nci, habi ka ta a kha a. Ka thene ku ba ti be ki, habi ta ka. E Herod, e khwa ba nci, habi. E ma tsele e a be si ki i. Nga ta khang a, kin ko le ka ci kin, ang ka a kin. Men tshwa a, man tshau ke i ng ke. Ki cheng, ni cwa sa ci, Pilato e ang ke ng ke eng, ke nxae cwa sa ceye. Nku da khau ni u ai ku ku ka u ti, ta a kha i ka kwa. Nte Barabas nci. Tsaun ke ta khe e qa si nqwa ku tu ki dau tshwe ke nxae e qa ba qa yu tu i ka ulu ke nxae cwa sa ceye. Pilato e qa nse nxale Jesu te e kam tse tana tu u u. U tsin qha ba nqari u ti u xhau ke ki nxaye kai sa ci. E tse tana tu u u te ka klan se e ti. A te ya ta a kha yang ko le ke qhoye ke ha u ni ke. Nang qha nqani kin habi qhai ke e kin ang ka a ki. Me tshwa a man tshau ke i in ke. U qan qem ba qari ku nqama te khama. U ba ga cen te e ka qhau ka. U qama te a si qwala ke Pilato. Pilato e nqali qum cen te u ko le ken tha ku tsi ga. E nxale e ke qa ceye nxae cwa sa ceye ke. Ke qa ba qa yu tu ke. E gwi ka nqa cen te tu gai ka gau kha ka sa. E e ku qa ba nsa ke. Nqa Jesu, Pilato e cwe ncu ku te khan se u ceye. 26 iya ka be 43. U xhau ke Jesu ki nxaye kai sa ci. U ka ba xhae. U cwe ta xhae Kurina i ceye. Ke ba ka qai ka ke Simeon. E ka ci dau tshwe e ka nte nqole qang si. U si qan te ki nxaye. Cen te e kai ke Jesu qon tshwe. Tu ca xari sa qha u ceye qon tshwe. A si ca ka ba tai ta u nce u qa nce. Jesu e nxun tsi ncu e ti si ca qani Jerusalem ma kanya. U qha ba qa nce. U qa ncu ta. U kam qa ncu ca tu. Nqa che isi ci um ba ti. U dang qom ku qha ba qu ku. Nku da ku u u ku gente qha qwe si qam ku. Ki kam u ntshwa tshwa u sau qoma te u ti. Qai tu ki si nqoma tshwa te. Nku da khau ni qoma te qane nqu isi. Wa ka ba ko le ka thene kha a. Ki nxaye ki dana ci ki. U nko le ka te si ki ki qoa ci ki. U xhang xhang nqom u qa ci ku ba nquri ku. U qa xha tu e e Isaiah ka ye. U ka nqani ka si ka ba ka qai ka ta ncin ca ca. Ka si a u xhau ke ka a ka bi pe ki ri te. Tu nqu tu ku ba nquri ku. E xhai ke ta gam ca nya. E khai ke ta ka gam tanya. Jesu e ti, nga a tua tam nu tang ku u thua gum tha ku ba ko le ka kin. U tana se kama te u nai ngoma nga. Tu u hwa i kora. Tu ku hwa chi ngu ku u. U ba ngala ka thene ka ka thanya ka ke u ti. E ka hui ku ka kha. E hui ke tam. Nka ke e Kristi ma tam tsaye. Ke ka kwa ka chi ke. Tu u tu ku ha chi nga kwa ku u ba khaye. U si ke u ba ku si khan ke ki khwen ki ka ka u ki. U ti. A ka ka ai kha Juta tu tu tanya. A hui ka tam. Pilato e ali kom tente un abe kom sa ke hon chwe hon ama kom sa ki ni ka hon chwe ke ba ti. E ke e ka ai kha Juta tu tu tanya. E khai ke ba nguri ke ke ba ka habi tu e e ke e e ta na ke e ti. Ang kha ke e Kristi. Hui ka tam isi hui ki si. E khai e khan ke e ti. Ang ma tam a kha ba kra tang ka a. Nga be e. U u bi nga bi ti ka a. U ba ka ye. Isi i ki se. Ong ki si ka teng ka te ki si ka da. Nga ta a kha ma ang kha ko le ken thak han ken gurni ka tu ken. E se Jesu e ti, Jesu a si nsin ki chek a ma si ka ta khau kha ka sa ki. E se ti, ki se mang ko be ka, an kheng ang chi tu ki paradise, ka si ku tu ku kan ku, ku a chi ku sa ta te, um ba gai ku ta. 44 iya kabe 49. A Jesu tanya. Nqa kiche ki nqa ki tu i ko ba ci ki. Nko le ki dhom ke ngo le sa a ku ka a. I nga ni kiche dhom a ci. Nqa sa an kanya an ko le ki dhom. Ki temple chwe sai le ke ba tana su tu a ngwa tam ta dhom sa ke. I jele te ngom se. Jesu e ka ai ke ngam kha e ti. Nga mang tun ka tua nga ka ka ma chwa te. I kam a. Ta kha tu ku ha ci nga nga ku ci. En ka ba ngun tha ken ko le ken tam ken. E kwa ka ma tam e ti. Ki se ta a kha ma e kan ke ta ke kan ke. Tari sa tu kanya ku kan tente u ta nga. U ka ba nga thene ka ko le ka ta ka. U tsin sa ke ngai. U kai tu da te se ne u ka han ti tai ta u ti. U ku ka a ku ka a do be ku. Tu a si ta a ka te ye ton che ka. Ka ti Galilea si ka. A tai ya ma. U nga thene ka a. 50 iya kabe 56. Ang sa Jesu tanya. Nga ta a ka ba ka ai ka ke Joseph ka. E ka ke ta ai te ye ke ba Arimathea ke. Juda kutu te ngai. E ke ta ke kan ke e khan se. Ke kra kau kha ka sa ma tam te nya ci ke. E ka kha ba dom ka dom sa tu a da ai tanya. Ta a kha a sa ki Pilato, e sa ba gai tinte e ngke Jesu. E ka kwe Jesu ha e dhom ka ki la ki ka kan ki. E ma ka ngau ka kha ka ka la ki ka. Ke ta khai ka kha ka ma ta ka. E ka ke ang anya sa te. An Sabata tse ka nga. Si ka ku ka kwa tu e ki Galilea ku. U ba tse kon tse. U ka nga si ku ba ngke Jesu ta ka. U kam sa ke ngai. U ngka ta nga te ku si ngke Jesu nga ta ka. U nga ke an Sabata tse ki om. Luke chapter 24. 1 iya kabe 12. Kaba sa Jesu tanya. An ke ha ke bi ki tse, si ka ki kau, si ka u ka sa ka nga, u ma ka nga te tse, ku ngam ka tse ka. U nga ni ke ngole, e ka ka gabi ki tse, ka ngam sa. U ka ba gao, u khwa nga ni ke Jesu ta khai nga. Nga bu ka kai bang heu ku ta ka thene kha. Nga si kha ngam a nga ku. U sa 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 ka ba ka ba ka. Si ka u ka ba nga. U ga u nga ki ga. U khu se ni ka kum. Si kha sau ti wa ba ka ne ke ta ke ngwa tsi ke. Ku tu ku nga tsi ku nga te. En ke a. E yang ka ba. U en se ka ba ta na tu u u te. Ya kwe tsi Galilea. Ta tse ta ka ta a kwa. An an ka ka tua nga te ku tu ka ma tshwa te. Ku ba ka han ku. Wan khau ke. E kam ka ba ke an kan se tse ye. Si ka a u ka kan se kan sa. U ka tam ka ngau u ko be ku ka thene ku ka a. Ku ku ka ku tong ka te ngom tun e ta ka nang ma. Tun u ku ka a. Nga ke Maria Magdalene, tun e Joanna, tun e Maria Jakobe kai tu, tun a si ta ka kha a tui tun u u. U ba ko be ka apostolo i te ka thene kha. U ka tam te ai ko ma tam te ka ka nga ka ku u. U ka khwa dom ku. Petre e khon tsen e ga ba sa ka nga. E ga ka i ka i ang ni la ki a ka an ki ta ha ka. E sa ya khori kin tha kin a kori kin tam kin. 13 i ya ka be 35. Ki dau chwe Emmaus tui. U nga ken an ka be a. U ngom u tui u nang ti Jerusalem. U tui dau u sa kilometer a te. Ki ka ku kong ka ngom. Tun e ta ka ngom a. Ki Emmaus te ngai. U ta na ku ku ka a ka thene ka ka a ko le ka ta ka. Un ka ba ta na ku ku ka a, u bam hai ku ka kha. Jesu ke ka kmasa e kmatu i sa tu u u. Nggu da khaun u ate a a ta chi. Tente u kha gobe. E sau ti dahante kha aga ha aka. Kuwa ka ba ko be ku ka kha u ka ba chi. U ha u sene aga khanyata. U than kha ke kang ka ke Cleopas ke e nga chile e ti. A wa a ka a ka nga a ke Jerusalem. A khwa goma thene ka ka ba kole ka ta ka ka na te kha. E sau ti thene ka ha ka. U se ti thene ke Jesu Nazaretha ye. Ke ka ka profiti ka ganing ti ka ka da. A kam te ka nga tam sa. Tu utu ku ka a. Nga ma peresiti te ka khama. Tu utu ku ka a ti ngu ku. Ong tua ti nge. Tente u nge kin habi a ti. Tente u khau ke. Isang bi en ti be e ken gahlen ari Israeli kin habi. Heng ku te ka thene ku ka a. An khen ken an kan se te thene kha a a kolo ka ta. Ko chen si ta an ka ga i ta nyang u u u si khori ki. U ka ya ta nyang ngau te ki kwa ka. U khwa nga ni ke ha. U si ti bwa nga nga sa angele te ta nyang. U ti be ya ngwa. U ka ga i tu yu u sa ka ngau te. I a nga ni ke na ka u ni nga ma si ta ba tam te. E e u khwa nge. E sau ti u u tu ku ka gi nta bu ku. U an ka dram ka gom sa. Ka thene ku ka ka profiti te u nga la ka ti ka. Nga khwa an ken chwa a. Tente Kriste e khala ke tam ka thene kha. Tu e ba uru ka ta ba sa e ta nya. E chwa chwa ke Moshe, ka profiti te ku ka a, e ba chona ken ka chanya te ku ka a. Ka thene ka ka khwang ka chi ke e ka. E kama ti ke ngau ka ku ya nga ta ke. E e be tam na be e ke ha. U ka in ta na e e u u ti. Chu e si kang ka si an ti gwa. E an yan si i se tam. E uru i se ya chu tu u u. E ka chu ba an tu u u. E ka be bare i chu be nge. E jle ta na se e ka be ngu. U kwa te i kwa i do be. E chin ngu ku kwa te se ni. U sau ka ha u ti. I an sin khwang ale gi tshwa te. E ka ba tan tu i i ki dau chwe. I ka chu be kang ka chanya te. U ha chin ki che i i ka bi a. U kam sa ki Jerusalem. U nga ni ku ku ka ku kong ka te ngum tu e ta ka ngin a. U ka kum ku tang ti tu u u i ka ti tu u ku. U ti ki se ta ka yang ka ba. Yang ka nga ke Simon. Si ka ngum a ba nga la ka thene ka ko le ka ta ki dau chwe ka. Tu u ba nga e te e ka ba ka na se bare. 36 i ya ka be 49. Jesu e ka nqa ku tu ke ba qhoka ku e tsuyu. U da qwe ba nqala ka thene kha a. Jesu ki ka nqwa ka sa e sa ya nqung ku qang. E sau ti u un ka qhang ku a ka ba qhanya qika. Un nqa me ta un ka sa ba qata un qwa. Un qe un nqa qwa. E sau ti wa ba hone su ta nqa te. Wa guri ku qa nqa te. U tun nqa te tu nqa ma te. N ka qwa ka sa. U tun i nqa. Khwa an qa ki qai tu a qam te. Nqa bu ba ngan te n ka qama. E ka kha u ta na e kha ke qa te tu e nqa ma te. U da qwe ba guri ku qa ngu gai ku tan te. U qhuri. E sau ti wa qam tha kin si ka a kin. U qui tha pi si qa nqe ka qau qu ka. E qama i chwa a ku se ni. E sau ti tam te kha a kin ka ma nqala ka tu u u. N ka kwe qi tu u u. Thenni ku ka an ama ma kole ka ta te, ka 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 khwa ka qi te ki qom Moshe qi. Tun a khanya te profiti te qanya. Tun a Pasalema te ken n. E tana kang ku tun ana te, cen te u nqa khuang khanya te. E sau ti, nkau ka khuang ka qi, cen te Krisiti e tai ta u. E ai, i kam qaba ku tu kun a qi ku, ke an kan se qi. Nka ka khuang ka qi cen te tu u qobe ke nxai sa ku ka a ke qau. Cen te u chen tu a. U ka nqa qwa tam sa nqu tu habu te. U chua chua ki Jerusalem. U un ka xha sa thene kha a qanya. U nqa ma qam tha sa ken nga a ti ben qwa ngu ken. U kam te kam tolo qi ki Jerusalem. U sin ka ka si sa a ka, ka gani sa ka cin ti nqari si ka. 50, iya ka be 53. Jesu e ya nqa ki nqari. E nqan ti gha nqa bu. U sa i qi Bethania. E gu ke qa te e si gan qom su. E ya kwe ba si gan qom su. E qa na si tu u u. E ka qau sa ki nqari. U qo ke. U qam sa ki Jerusalem. U kam han ti gai ku ta qi. Ke che si te ku ka u ba qi tempili. U ka kwa ka nqa tam.